อาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊โตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์โตยเน่อ เจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา สาธุชนนักศีลนักบุญคนดีตังหลายเนาะ ป้อหลวงแม่หลวงก็ดี ป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้าน้าอาวอาศรัทธา ตี๋นจองฮ่องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำจายญิงตังหลาย ตี้ได้เปิดเครื่องฮับ เปิดวิทยุฟังกั๋นอยู่ตังบ้านตังจอง ตังหอตังเฮือนกั๋นในเวลานี้เนาะ เวลานี้ก็เป๋นเวลาดี บ่าย 3 ป๋ายมาสักน้อย ก็มาฟังรายก๋านนะ รายก๋านนี้ก็คือรายก๋านสารธรรมยามบ่าย วันนี้ต๋ามปกติแล้วก็จะเป๋นรายก๋านของอาจ๋ารย์ต้านพระครูอภิวัฒนวิกรม เจ้าอาวาสวัดปากตางเจริญเน่อ แต่เนื่องจากว่าอาจ๋ารย์พระครูจะได้เดินตางไป ต่างจังหวัด ก็เลยมอบหมายถวายเวลาหื้อตุ๊ลุงแตนกั๋นไปก่อนเนาะ วันนี้มาเป๋นมวยแตนกั๋นเน่อ มาอู้มาจ๋ากับป้อออกแม่ออกศรัทธา ได้รับฉันทานุญาตจากอาจ๋ารย์พระครูนะ ก็บริหารเวลากั๋นไป ประคับประคองกั๋นไป เปื้อบ่หื้อศรัทธาได้งอมได้เหงากั๋นเนาะ ก็ฟังกั๋นไป ในรายก๋านสารธรรมยามบ่าย ซึ่งก็ต๋ามปกติดำเนินรายก๋านหลายต๋น ก็สำหรับวันจันทร์วันก๋าน ก็เป๋นรายก๋านของตุ๊ลุงเน่อเนาะ วันพัดนี่ต๋ามปกตินี่ก็ วันปุธนี่ก็ จะเป๋นสนทนาธรรมเนาะ เปิ้นมีร่วมรายก๋าน ถามปัญหากั๋น ต้านพระครูสุเมธธรรมเสวีเนาะ แต่ว่าต้านพระครูสุเมธเปิ้นเดินตางไปปฏิบัติศาสนกิจต่างประเทศนะ ก็จะปิ๊กมาก่อนเข้าวัสสาเนี่ยเนาะ ศรัทธาเนาะ เป๋นเวลา 1 เดือนเนี่ยกั๋นเนาะ ได้ยินเปิ้นว่านะ อันนั้นก็วันปุธพัดศุกร์นี่ก็เป๋นรายก๋านของอาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมไปนะ แต่เตื้อเปิ้นได้อยู่ก็แตนกั๋นไป ศรัทธา เฮาบ่ได้อยู่ก็เปิ้นแตน แต่ก็เอาสามเณรเอาหลักมาแตนพ่องอะกั๋นเนาะ ก็แตนกั๋นไปแตนกั๋นมา บ่หื้องอมหื้อเหงากั๋นเนาะ เพราะเกยได้ฟังแล้วบ่ได้ฟังก็งอมกั๋นไปก่ะนะ ก่อนอื่นก็ขอเอิ้นเอ่ยไปตังรายนามรายจื่อสถานีเนาะ ในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายก๋านช่วงเวลาบ่าย 3 ถึง 5 โมง ก็ขอขอบคุณสถานีวิทยุ คลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตองเน่อ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์นะ แผ่ผายไปตัง กระจายเสียงไปตังโซนใต้ ตังสายใต้ก็ฟังกั๋นไป ศรัทธา ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ตี้วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววาเน่อ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ปี้น้องตังเมืองฝาง แม่อาย ไชยปราการ ก็ฟังชัดเจนกั๋นดีนะ ฟังกั๋นไปเน่อเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหิน ตำบลสุเตป อำเภอเมืองเจียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เน่อ องค์ขลุงในเมืองก็ฟังกั๋นไปนะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม วัดบุปผาราม ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่มเน่อ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ ก็ปี้น้องแม่แจ่มก็ฟังกั๋นนักกั๋นหลายเนาะ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ FM ก็ 89.50 เมกะเฮิรตซ์นะ อำเภอสันป่าตองเนี่ย ก็ฟังกั๋นไปเน่อ ก็ขอบคุณมา ณ โอกาสตี้นี้โตย สำหรับป้อแม่ปี้น้องศรัทธานาบุญ ได้ฟังกั๋นไปช่วงบ่ายช่วงแลง เมื่อค่ำยามคืนก็ฟังแถม แล้วก็เมื่อเจ๊านะ เมื่อเจ๊าก็ฟังกั๋นไปตั้งแต่เจ๊าตี๋ 3 ไปเถิงเข้านอนปู้นเนาะ รายก๋านเฮานี่นะ ภาคบันเทิงพ่อง ถ้าเป็นวันติ๊ดก็ฟังซอกันวันค่ำ ศรัทธาเนาะ ฟังนำฟังซอกันไป เอกะนะ วันธรรมดาก็ฟังเทศน์ฟังธรรมกันไป แล้วก็ฟังภาคบันเทิงกันไป อันนี้ก็คือสถานีที่เฮาได้ฟังกันหลายคลื่นด้วยกันเด้อ เปิ้นสืบทอดกันไปเป็นช่วงเป็นช่วง ออนไลน์หากันก็ฟังกันหลากหลายเนาะ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็ฟังเสียงบันทึกเนาะ ฟังเสียงบันทึก ซึ่งก็เป็น ตัวจ่อยก็ลองฟังผ่อนะ เรื่องหยัง เรื่องหยังตุ๊ แมวมันชอบกินป๋า เป็นจั่นใด ลองฟังผ่อเนาะ ศรัทธาเนาะ แล้วก็ตอนปลายรายการก็มาเปิดสายสักน้อย แล้วก็มาพักสัก 3-4 นาทีก็มาเข้าต่อกันแหมเนาะ เอา ฟังเรื่องแมวชอบกินป๋า เป็นจั่นใด ลองฟังก่อนนะลุงเนาะ ฟังกันผ่อก่อน เสนอเรื่องอะไรตุ๊ลุง เรื่องแมวชอบกินป๋า แต่แมวมันก็ขึ้นมา มันก็จะเข้าลงไปในน้ำก็บ่ได้ แมวชอบกินป๋าเตื้อ เปิ้นว่าป๋าแห้งจู่ปากแมวไอ้น่ะเนาะ แต่แมวก็ลงน้ำบ่ได้ นี่ ป๋ามันชอบกินไส้เดือน ขี้เดือนนะ แต่ป๋ามันก็ขึ้นฝั่งมากินไส้เดือนบ่ได้ นี่ มันกลับกันนะ ก็เหมือนชีวิตคนเฮาเนาะ ชีวิตเฮานี่มันก็มีได้มีเสีย มีทั้งได้เลือก แล้วก็ต้องมี ทั้งล้มเลิกด้วยเนาะ ในชีวิตคนเฮานี่บ่มีตางตี้ตุ๊กอย่างนี่มันจะเหมือนดั่งใจเฮานึกไปหมด มันบ่มี ศรัทธา มันมีขาดมีเกิน มันจะมีสมคะเนนี่ก็หายากนะ เหมาะจับพอดีอีน่ะ มันก็มีขาดมีเกิน มันจะบ่สมปรารถนาเฮาทุกอย่างไป ฉะนั้นจงอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยกับใผ เพราะมันบ่คุ้ม นี่ จงอย่าจริงจังกับตัวเองเกินไป เพราะว่าจะทำลายตัวเองวะนะ จงอย่าไปจมปลักอยู่แต่ในอดีตที่มันผ่านไปแล้ว แก้ไขบ่ได้แล้วเนาะ เพราะมันบ่ได้หยังขึ้นมาเลย นี่ จงอย่าจริงจังกับปัจจุบันนักล้ำไปตั้งเมาะนะ เพราะชีวิตก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อไป นี่ แล้วก็ในโลกเฮานี้มีหยังที่จะเป็นของเฮานอกจากสุขภาพร่างกายแข็งแรงเน่อ ฮักษาสุขภาพเน่อลุงเน่อ ไปหื้อมันได้ตกได้ต่ำ ไปหื้อต้าวเน่อ นะ ต้าวนี่เป็นกำเมืองเฮาแท้ๆ นะ ต้าวนี่นะ แล้วก็กันล้มนี่ก็เปิ้นก็ว่าต้าวนะ กันละลายนี่แปลว่าไนนะ ละลาย ไน กันว่าต้าวไนนี่ก็แปลว่าล้มละลาย อันมาจากสุขภาพเฮาดีนะ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพใจก็จะแข็งแรงตวยเนาะ นะ เปี่ยมไปด้วยกำลังใจนะ อย่าได้อวดอ้างเรื่องเงินเรื่องทองนะ โอ้ เงินคำกำแก้วในธนาคารนี่เปอะเลอะเนี่ย เศรษฐีคนหนึ่งก็เอาไปฝังไว้จุมปลวกปู้น ว่าเนาะ เอาไปฝังไว้จุมปลวกว่าเกิดมาตายไปเป็นหนูเป็นงูเฝ้าอะ เงินคำกำแก้วนี่ เรื่องเงินเรื่องทองจะไปอวด ตายไปแล้ว บ่ได้หยังไปสักอย่าง อย่างคำเขาห้ามตรง ถ้าเปิ้นลาออกแล้ว คนแตนอาจจะทำดีกว่าเฮาก็ว่าได้ นี่ มันแน่นา ศรัทธา แล้วแต่ลูกน้องป้องปาย ใคร่เปิ้นเกษียณเนี่ยเวยๆ เนาะ เนี่ย ว่าย่ำแตนออก ยังบ่ทันสูงกันไปแล้วเนี่ยเนาะ อย่าอวดเรื่องบ้านเรื่องรถ ตายไปแล้วก็เอาไปบ่ได้ นี่ แต๊กะเนาะ ศรัทธา บ้านรถคุ้มคู่หอเฮือนนี่เอาไปบ่ได้สักอย่าง ร่างกายของเฮายังเอาไปบ่ได้ เป็นผงธุลี น้ำคืนสู่น้ำ ดินคืนสู่ดิน ไฟคืนสู่ไฟ เอ้ยนะ บ่มีหยังติดตัวไปนอกจากคุณงามความดีเน้อ บ้านจองหอเฮือนก็เอาไปบ่ได้ ยศถาบรรดาศักดิ์หยังต่างๆ เนาะ ยศและลาภหาไปมิได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายไว้ปวงชน ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟ เนี่ย สุดแต่ดูกผุเอาขว้างเหียไกล กลัวจักปีนไพ่ผีมาหลอกบ้านโต เออ มันจะขึดนา ไปเอาดูกมาหื้อ ดูกป้อดูกแม่เอาไปไหว้ไปสาจะดีก่อตุ๊ลุง ดีเนอะ ถ้าเอามาไหว้มาสาได้บ่ขึดบ่จ้ามหยังสักอย่างแหละนะ แต่ถ้าเอาไปละเหียกันหลังงางข้ามไปข้ามมา อันนั้นขึดแน่นอนเนี่ย อย่าไปอวดเรื่องรถ เรื่องบ้าน เรื่องตาย ตายไปแล้วบ่ได้เอาไปสักอย่าง ทายาท เป็นของทายาทหมดเนาะ คุณอวดเรื่องสุขภาพแข็งแรงดี จะดีกว่า โอ้ ตึงมื้อตึงวันเนี่ย มีเงินสักบาทก็ตึงม่วนนะ อีโด เยอะหือ ก็ร่างกายเฮาสมบูรณ์ มีไข้มีเมยหยังสักอย่างนี่นะ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เนี่ย เปิ้นว่าคนอื่นนะ คนอื่นตายไปแล้ว คุณยังนอนอยู่ริมทะเล อยู่ริมทะเลแล้วก็จิบกินน้ำชา ผ่อลูกผ่อหลานอย่างมีความสุข นี่ แล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย สมมุติโดยเฉลี่ยนะ คนเฮาอายุ 70 ปีเนาะ แต่ละ 10 ปีเนี่ย มันมีกี่ครั้ง มีเจ็ดครั้ง เฮาทำหยังพ่อง ค่อยๆ ตั้งใจฟังนะลุงเน่อ ลองเปิดใจหาผ่อเลาะ จะปะว่าความสุขที่เกิดขึ้นในบนโลกนี้มันมีหยังพ่อง ชีวิตคนเฮา 10 ปีมันจะมีกี่ครั้งกันนะ ก็คือชอบประโยคนะ คือว่าถ้าคนเฮาอายุโดยเฉลี่ย 70 ปีเนาะ เฮาก็จะมี 10 ปีแค่เจ็ดครั้ง เจ็ดเตื้อ 10 ครั้ง คือหมายความว่า หนึ่ง ตั้งแต่ปีแรกก็ตั้งแต่แรกเกิดมาถึง 10 ปีนะเนาะ 10 ปีแรกเนาะ หมดไปกับความไร้เดียงสา ปิ้นละอ่อนอยู่ดู นอนขุ่นนอนดินอยู่ ตอนนั้นมันกึดหยัง ไร้เดียงสาอยู่ 10 ปีต่อมา หลวงเอ๋ย 10 ปีที่ 2 เนี่ย มันถึง 20 ปีแล้วเหรอ 10 ปีต่อมาหมดไปกับการศึกษาล่ำเรียน แน่ เฮาเรียนอยู่ตอนนั้น วัยเฮนอยู่นะ อายุ 1 ถึง 20 ปีเนี่ย วัยศึกษาฮ่ำเฮน 10 ปีต่อมาที่ 3 นะ 10 ปีต่อมาหมดไปกับการทำการทำงาน หามรุ่งหามค่ำ สร้างชีวิตสร้างฐานะ การใช้ชีวิตนี่ ตอนนี้นี่กำลังสมบุกสมบันเนาะ กำลังเข้าทำงาน กำลังกายนะ 10 ปีต่อมาที่ 4 10 ปีต่อมาก็หมดกับการสร้างฐานะครอบครัวนี่ มีครอบครัวแล้ว มีสามีภรรยา มีลูกมีเต้ามาเนี่ย แล้วก็ 10 ปีต่อมา คือ 10 ปีที่ 5 สมมติว่าได้ 50 ปีแล้วเนาะ หมดไปกับการลงหลักปักฐาน รักษา สิ่งที่มาหาเนี่ย สิ่งที่หามานะ รักษาไว้ ทรัพย์สินเงินทองรักษาไว้เนี่ย แล้วก็ 60 ปีแล้วอะ ข้อที่ 6 นะ 10 ปีต่อมา หมดไปกับการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเด้อ 60 ปีเนี่ยนะ หัวเข่าคอนแล้ว ว่าเปิ้นว่าโตอะ ลุกก็โอย นั่งก็โอยนะ โอ้ ลุกนี่อย่างโงอะ ตุ๊ลุงอะ ถึงวันนี้นะ ยืนอ่านโต ก็มันเอากุ้นลุกก่อน มันตะลุกโล เอากุ้นลุกก่อนนะ ลุกอย่างโงอะ พอหน้าอย่างโงโสกอะไอ้นะ อ้าว 70 ปีสุดท้าย หลวงเอ้ย สมมุติว่าเฮาแค่อายุ 70 ปีนะ หมดไปกับการปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง รอคอยเนอะ รอคอยการกลับบ้านเก่า ก็ปิ๊กบ้านเก่าแล้ว หลวงเอ้ย แต่ละ 10 ปีที่ผ่านไปเนี่ย ไวเหมือนโกหก แหมบ่ามึนบ่านาน แถม 3 เดือนนะกะ ปี 64 นี่ก็จะผ่านไป ศรัทธา ปี 64 จะผ่านไป โควิดก็จะไปแล้วเนาะ แล้วมีหยังที่เฮาทำไปแล้วมากมาย แล้วก็ยังมีหยังพ่องมากมายที่เฮายังบ่ได้ทำ นี่ ที่เฮายังบ่ได้ทำก็คือหยัง ก็ถ้าว่า 60 70 ปีเข้าไปก็หันหน้าเนาะ บ่ใจ้หันหลังนะ หันหน้าเข้าวัดเข้าวาเนาะ มาตังวัดตังวา เฮามาภูมิใจ๋อย่างนึ่งนะ ครูบาอาจ๋ารย์ตี้เปิ้นเกษียณอายุไปแล้วนะ เปิ้นหันมาตังวัดตังวาดอก บางพ่องนี่เปิ้นมีความฮู้ตังโลกนักเนาะ ก็เอามาพัฒนาตังวัด ปี้ฮู้สองน้องฮู้ มาเป๋นป้อแก่วัดกะ มาเป๋นตี้ปรึกษาของปี้น้องจาวบ้านศรัทธาอี้นะ โอ้ ดีนักแลเนอะ บ่ใจ้ว่าอัน โอ้ ทิฏฐิมานะ บ่ใจ้นะ เดี๋ยวนี้บ่ ตูเฮาจบปริญญากั๋นนะเนี่ย ตุ๊จบหยังตุ๊ ก็ตุ๊ก็จบปริญญาเหมือนกั๋นตุ๊ ปริญญาหยัง ก็บุนหลังควายอะ มาแอ๊กใส่เฮาแถมแล้วอะ แชมพ่องก็ตุ๊หลวงเปิ้นตั้งมาเนาะ ตุ๊หลวงอย่างเดียวนะ ที่ตั้งไวยาวัจกรวัดนะ ตั้งมาแล้ว หันว่ามันเป็นคนดิบคนดี เอามาเป็นที่ปรึกษา แก้เรื่องเงินเรื่องทอง เอาไปมาเป็นว่ามาคุมตุ๊เจ้าแถมแล้ว ที่อื่นปู้นเนาะ แล้วก็เวลาคือหน่วยงานเนาะ เวลาคือหน่วยเงินในกำมือของเฮา ที่เอาไปแลกสิ่งอื่นๆ นะ เฮาเอาเวลาไปแลกงาน เฮาเอางานไปแลกเงินเนี่ย แต่เฮาบ่เกยเอาเงินไปแลกซื้อคืนเวลามาได้เลยเนี่ย โอ้ ขอเอาเงินเนี่ย สามห้าร้อยเนี่ย คืนมาหื้อปีอะไรเนี่ย มันก็บ่ได้ซะนะ มีเงินร้อยเงินปัน จะมาซื้ออายุคืนมาหนุ่มอย่างเก่า มันก็บ่ได้ แสดงว่าบ่ใจ้ของเฮาเนาะ อนัตตา บ่ใจ้โตตนโตเฮา มันยังบ่อยู่ในบังคับเฮาเนี่ย จะไปเจ็บนะหัวเข่า ก็มันยังเจ็บอยู่นี่หลวงเอ้ย เฮาก็บ่ใค่มันเจ็บแหละ มันใจ๊มามึนเนาะ อดเอาเต๊อะเนาะ อดเอา เจ็บหัวมัวตา เจ็บแข้งเจ็บขา หัวเข่าแข้งขา ลุกก็โอย นั่งก็โอย อดเอาเนี่ย มันเป็นสัจธรรม ไปเตื้อน้อยเตื้อน้อยนะ มันพาเข้าไปเตื้อน้อยเตื้อน้อย ผมหัวเมื่อก่อนนี่ดำสนิท เดี๋ยวนี้กลายเป็นเอาแล้ว พญามัจจุราชเอาจดหมายก่อน มาเตะไปสองข้าแล้วปอต้ม เดี๋ยวนี้ผมหัวเนี่ยเริ่มหงอกแล้วเน้อ เนี่ย หงอกซุนซานแล้วเน้อ นะ เข้าวัดเด้ เอามาไว้ที่ปะตู หูก็ฟังบ่ถนัดถนี่ เอาไปไว้ที่หลอดไฟ ตาก็บ่แจ้งแล้ว เอาไปเหน็บไว้ที่ฝาเนาะ โอ้ ตัวผิวพรรณวรรณะก็เหี่ยวแห้งไป หย่อนยานไป เอาไปไว้ที่เก๊าเสา หัวเข่าบ่ดีแล้ว อี้ละศรัทธา มันบ่มีหยังจีรังยั่งยืน ไผอายุถึง 200 ปีพ่อง 100 ปลายนี่มีอยู่เนาะ มีเงินมีคำแลกซื้อความตายว่าตึงบ่ได้ พญามัจจุราชนี่มันเล็งมันจ้องฮอดตลอดเวลา ทุกอิริยาบถสี่ นั่ง นอน ยืน เดิน แต่มันเต้นเฮานะ มันเอาไปจนได้ เนาะ แล้วเฮาบ่ใจ้ฮู้นี่ว่าอายุของเฮาจะมีเต้าใด จะเหลือเต้าใด ธนาคารเงินนี่เฮาฮู้ ดูบัญชีว่า โอ้ เดี๋ยวนี้เงินเฮานี่ฝากไว้ 8,000 เฮาเบิกมา 4,000 นี่เนาะ เหลืออยู่ 4,000 อยู่ดูอ่ะนะ แต่ธนาคารเวลามีจริงหรือว่าเฮามี เฮาก็บ่เกยฮู้ว่าสมุดบัญชีมีสักหลิ้ม ว่าเดี๋ยวนี้อันพระเจ้าพญามัจจุราช ข้าพเจ้าเนี่ยเหลืออายุแหมเต้าใดน่ะ เหลือเวลากี่ปีน่ะ แถม 7 วันแล้วนะ 7 วันอยู่ ว่าหมิ่นเส้นแล้วเหรอ มีอันคนเฒ่าที่เปิ้นอั้น เปิ้นเป็นคนตุ๊กยากอนาถา เกยเล่าแล้วเตื้อเนาะ เล่ากำเนาะ ฟื้นฟูกำเนาะ คนเฒ่านี่ปิ้นตุ๊กขตะยากจนเนอะ มันเป็นนิทานนะ คนเฒ่านี่เป็นคนเฒ่าโปด ใจ้มีลูกมีหลานสักอย่าง หลวงเอ้ย อยู่คนเดียวเดี่ยวโดด บ้านก็เป็นบ้านสับปะรังเค แปงตูบหมาแหงนอยู่กิ๋นไปนะ กำเบิ่งมาขอกิ๋นกับปี้น้องจาวบ้านไปตึงวันตึงวัน ลางคาบก็ได้กิ๋น ลางคาบก็บ่ได้กิ๋น อย่างอี้เป็นประจำ คนเฒ่านี่ก็มีความหน่าย ตัวเก่าแต๊เนอ ใค่ตายว่ะ วันวันหนึ่งฮ้องหาพญามัจจุราชมาเอาไป เป็นวันหนึ่งสองเตื้อสามเตื้อ ก็บ่ฮู้ว่าพญามัจจุราชมันไปอยู่ตี้ไหน ใค่ตายเนาะ ก็บ่ถึงคราวมันเนี่ยเนาะ คนเฒ่าคนนี้ก็สักไม้เต๊าไปกำเบิ่งมาขอกิ๋นกับปี้น้องจาวบ้าน ตกมาเมื่อแลง ฝนตกมาเมื่อแลง มีอยู่หั้นวันหนึ่ง เนี่ย คนเฒ่านี่เอาไม้เต๊าไปลุ่มใส่ขุม ว่าขวั่งเอานี่ ปุ๊ดโธ่ อันนี้ขุมแมงมันเนี่ย ก็ไปโขดควัก พอเหลืองอ่ำสำลง ปิ้นว่าขุมคำว่ะ โอ้ คนเฒ่านี่ก็มีโขดควักเอาคำไปขาย ปุ๊ดโธ่ จากตุ๊กขตะพลิกฝ่ามือเป็นหลังมือเนี่ย เป็นคนมั่งมีศรีสุข เป็นคนร่ำคนรวยอ่ะ ปุ๊ดโธ่ กำนันเก่า โตเจ้าบ้านเจ้าจองก็มา เสนอหน้าสลอนเนี่ย อันป้อเจ้าเอ้ย อันนี้ก็ลูกอีคำมูล จะเกิดหลานป้อนะกะ เนี่ย ยามเมื่อมีหยัง บ่มีไผมาเสนอหน้า เวลามีเงินมีคำ อันนี้ก็ลูก อันนี้ก็หลานเนี่ยกะเนาะ อันพิจารณาดูมนุษย์คนเฮานี่นะ ทีนี้ แปงหอแปงเฮือนใหญ่โตโอฬาร เมื่อก่อนนี้โกตายนะ เมื่อก่อนนี้บ่โกตาย เดี๋ยวนี้มีแล้ว มั่งมีศรีสุข โกตายวะ โอ้ โกตาย โกพญามัจจุราชมาปะมาหันใส่ บ่ฮู้ว่าไปถามไผว่า เอ๊ะ เฮานี่จะตายเมื่อใด บ่ฮู้นะ ธนาคาร อายุเฮามันบ่ฮู้ มีอยู่หั้นวันหนึ่งไปถาม สุบจับใส่พญามัจจุราชว่า ข้านี่จะตายเมื่อใด พญามัจจุราชว่า ลุงอะ มื้อน่ะ แหม 7 วันน่ะจะตายเนอะนะ อันนี้มันเป็นนิทาน ปุ๊ดโธ่ คนเฒ่านั้นได้ อย่าหื้อดีม เดี๋ยวนี้เฮาก็มีกู้สิ่งกู้อย่างเนี่ย บ้านจองหอเฮือนเฮาก็ มีหมดแล้วเนี่ย จะเยียะจะใด แหม 7 วันนี่พญามัจจุราชมันจะมาเอาไปแล้ว ก็เลยทำแปงอันกล่องอย่างกล่อมไหมกะเนาะ อันนี้มันเป็นนิทานนะ หลวงไปเจ้ออยู่ แล้วคนเฒ่านี่ไปนอนในกล่องอะนะ แล้วก็ปิดปากปิดหยังบ่วะ แล้วก็กันน้ำ เอาอันดินน้ำมันเข้าจี่แต๊ บ่หื้อน้ำมันจึมเข้าอี้น่ะ แล้วเอาไปหลบไว้อยู่ในอันแม่น้ำ ในน้ำหั้นนะ แล้วเอาเจือกเหล็กมามัดกึงไว้ติดหลักหั้นวะ ดูว่าจะหลบพญามัจจุราชนะกะ จะหลบความตายนะกะ ไปอยู่ปื้นน้ำพุ้นนะ แล้วแถม 7 วันมาแต๊ พญามัจจุราชมาซอหาคนเฒ่านะ เบ้ ไปซอหาที่ไหนก็บ่ปะวะ ก็คนเฒ่านี่มันหายไปไหน ซอหาที่ไหนก็บ่ปะ ไปบุนเฮือน ตางปื้นเฮือน ตางไหน ตางในคุ้มห้วง ที่สวน บ่กล้าไปใจ้ บ่ที่สวนลำไย มันไปลิดกิ่งลำไยก็บ่ปะ เอ๊ะ ปออิ่มหน่ายละนะ จะมาเตอะอีกอะ ปลงอกปลงใจ จะมาเตอะ คนเฒ่าคนเดียว บ่ได้ก็บ่ไปไอ้วะ พญามัจจุราชก็จะปิ๊กไปบ้านไปเมืองละ แต่ว่ามันฮ้อน ฮ้อนเหลือกำลังก็ เอ๊ะ จะลุงไปน้ำต้า ไปจำระน้ำ ไปอาบน้ำเนาะ แล้วจะไปบ้านไปเมืองเลยอะ ไปข้องใส่เจือกเหล็กอะ เฮ้ย ไผเอาเจือกเหล็กมามัดมากางไว้หยังนี่ สาว สาวขึ้นมา ปิ้นก่อมอะ ปิ้นกล่อง ปืดไขพอปืด เอ้ย คนเฒ่านั้นไปนอนขาบ ไปนอนขาบ บอก พญามัจจุราชมาปะหันใส่อยู่ ลุงเอ้ย เนี่ย มันถึงคราว มันตึงตายนะ ก็มันจะมาหอมนั่นเนี่ยนะเนาะ อย่างนั้น ที่มันยามเป็นคนตุ๊กก็ใค่ตาย เมื่อคนรวยแล้วบ่ใค่ตายเนี่ย ถึงคราวมันตึงตายนะ หลวงเนอะ เนาะ ก็บ่ถึงคราวนะ จะหื้อมันตึงบ่ตาย ขนาดว่าฆ่าตัวเก่านี่มันยังบ่ตายเลยนะ ถ้าถึงคราวตายเนี่ย กำเดียวเนี่ยมันตายเนาะ ถึงไหนอะ อันนี้เอามาอีกก่อน เอา เจ้ายังบ่จบ ตอนนี้ถึงไหนเนี่ย 10 ปีต่อมานะ 10 ปี 70 เตื้อ เฮาบ่อาจฮู้ได้ว่าเฮาจะตายในลักษณะไหน 10 ปีใดที่เฮาจะตายนะ บางพ่องก็ถึง 70 ปี บางพ่องก็บ่ถึง 70 ปี ดังนั้นเนี่ย สำคัญที่สุดเต้า แต่นั้นก็บ่สำคัญเต้ากับเฮาใจ๊เวลา 10 ปีของเฮาคุ้มค่าหรือเปล่า แน่ หลวงใจ๊คุ้มค่าก่อ ใจ๊ชีวิตเฮาคุ้มค่าก่อ ตังเหลียวผ่อตังหลังล้อมเดี๋ยวเนี้ย ที่วัน ปีนี้ที่ผ่านมา เฮาทำหยังพ่อง ทำดีหยังพ่องเนี่ยเนาะ เมื่อเฮาหันหลังมาผ่อ อู้ได้เต็มปากว่า โอ้ บ่าเดี๋ยวนี้เฮาใจ๊เวลาอย่างคุ้มกำแล้วเนอะ เนี่ยนะ เฮามีศีลมีตาน มีกิ๋นมีตาน ชีวิตคนเฮาเนี่ย มี 10 ปีสักกี่ครั้งกั๋นนะ ใจ๊ 10 ปี 7 ครั้ง ของเฮาหื้อคุ้มค่าเนอะ เอ้ยดอก หื้อคุ้มค่า สรุปแล้วก็คือชีวิตตี้เรียบง่าย หื้อสนุกไปกับก๋านใจ๊ชีวิต 30% ตี้เป๋นของคุณของเฮานี่นะ เปิ้นว่า เมื่อเจ็บปวด เมื่อบ่าเจ็บปวด ก็ต้องบำรุงร่างก๋ายของเฮานี่นะ เหมือนกับรถเฮาอะ มันหลุเล็กๆ น้อยๆ เขาจะฟ้าวไปอวยเนี่ย มันตึงเสี้ยงนักหรอก ก๋านมันหนักมาไอ้นะ เหมือนคนเฮาอะเนาะ ไปโฮงยุกโฮงยา มันหนักไปแล้วเนี่ย แล้วก็เมื่อบ่ากระหาย เฮาก็ต้องดื่มน้ำ ดื่มน้ำนี่เป๋นยาเนี่ย น้ำเปล่าๆ เนี่ยก่ะ กิ๋นไปแล้วเนี่ย น้ำเนี่ย บ่โต มันเป๋นยาทิพย์กั๋นแล้วเนี่ย มันขับถ่ายของเสออกมานะ ว้าวุ่นแค่ไหนก็ต้องปล่อยวางเนอะ ปล่อยวางหื้อพ่อง มีเหตุมีผลก็ต้องยอมคุน มีอำนาจแต่ก็ต้องฮู้จักก๋านถ่อมตน เนี่ย ถ่อมตนถ่อมโต บ่เหนื่อยแต่ก็ต้องพักผ่อน พักผ่อนหื้อพ่องเนอะ ลุงเนอะ เปิ้นฉีดยาใหม่ๆ ก็พักผ่อนเลยเนอะ ไปเตียวนักเตื้อเนอะ ไปเตียวนักเตื้อ บ่รวยแต่ก็ต้องฮู้จักปอ ฮู้จักเพียงปอเนอะ แน่ ธุระยุ่งแค่ไหนก็ต้องฮู้จักพักผ่อน หมั่นเตือนตนเอง ชีวิตนี้สั้นนักเนอะ นะ ใค่อยากกินหยังก็กิน ใค่แอ่วตี้ไหนก็แอ่ว แน่ เรื่องกลุ้มอย่ามาเก็บไว้ เรื่องเครียดก็ปลงวางเหีย มันจะสบายทุกเวลา นี่เนาะ นะ ครอบครัวสุขสันต์ต้องมาก่อนเสมอ เวลาเฮาอยู่ด้วยกันเนี่ย จะไปโขด จะไปเกลียด จะไปดุด่าว่ากันง่ายๆ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญต้องเป็นผู้ให้ก่อนเสมอ เต็มใจสุขใจ ตี้เป็นผู้หื้อ ฮู้จักขอโทษ ฮู้จักสำนึกผิด ทุกครั้งที่ทำผิด สุดท้ายปล่อยวางแล้วก็ เพียงพอ คิดดีทำดีพูดดีมีสุขแน่นอน นี่ อันนี้จบไปซะนะ เอาแล้วศรัทธา เป๋นเสียงบันทึกปีแล้วเนาะ เสียงตุ๊ลุงยังบ่ปกติเตื้อ เลยเอาเสียงโตจ่วยมาเนาะ ก็ได้ฟังกันไปเนาะ มันก็เป๋นเสียงเก่า เสียงอันยังป้อยอยู่ แต่ว่าก็วันนี้ใจ๊เสียงหนักไปหน่อย ก็เลยเสียงแหบไปหน่อย เดี๋ยวก็ดีละนะ พูกเจ๊าก็ยังเข้ารายการอยู่เนอะศรัทธาเนาะ พูกก็เป็นรายการของตุ๊ลุงโดยตรงตอนเจ๊า ตี 3 เมื่อเจ๊านี่ก็ขลุกขลักไปหน่อยนะ มันนอกสถานที่เนาะ ภาคสนามมันก็จะมีขลุกขลักไปหน่อย แต่เฮาอยู่ในห้องส่งนี่มันเงียบดีอะเนาะ อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนี่เฮากะเข้มไว้ จัดเตรียมน้ำเตรียมธรรมเล่านิทาน กะเกร็ดความฮู้เล็กๆ น้อยๆ มันสบายศรัทธา มันมีเสียงรบกวนเนาะ อันนั้นเปิ้นเตียวไปเตียวมา ศรัทธาเปิ้นก็มาเจ๊าอีกอะนะ ดีนะ ท่านมหาเปิ้นนิ่ง เปิ้นก็ช่วงที่สองก็เปิ้น จัดรายการไป เป๋นอย่างอี้ศรัทธาเนาะ เป๋นอย่างอี้ เป๋นตลอดไป แต่เจ๊าก็ แต่ว่ามาแล้วกันเนาะ คือวันนี้มีอยู่สองงานเนอะศรัทธาญาติโยม ว่าก็ไปจ่วยงานตี้วัดพระธาตุดอยหล่อ วัดพระธาตุดอยหล่อนี่ เปิ้นมีงานสรงน้ำพระธาตุประจ๋ำปี๋ แต่ว่าปี๋มีโรคภัยไข้เจ็บนี่ ปะโถ เป๋นหนึ่งในอำเภอเนี่ย ในอำเภอดอยหล่อเนี่ย เปิ้นจัด 5 วัน 5 คืนกั๋น มีย้อนยุค มีดนตรี มีลิเก มีแข่งกลองหลวง มีมวย 2 คืนเนี่ย โอ้โห ยิ่งใหญ่ วัดเปิ้นก็กว้าง ป้อก๊าแม่ขายก็เต็มวัดเต็มวา ขายครัวม่วน เปิ้นก็มาทำบุญกั๋นนัก แล้วเดี๋ยวนี้ก็ก่ำลังเริ่มเนาะ เปิ้นปลดล็อกแล้วก็เริ่มกั๋นจัดภายใน ก็มีสืบพระจาตา ก็อยู่หั้นก็โฮงตานก็มีหลายอยู่ศรัทธานะ เสร็จจากหั้นแล้วเนาะ ปี้น้องตังดอยหล่อก็มากั๋นหลาย ก็วิ่งตรงมาเพ้กะ วัดใหม่ วัดเหล่ามนทานี่นะ ตี้นี่ก็เป๋นก๋านดีศรัทธาญาติโยม เปิ้นก่ำลังจะแป๋งวัดใหม่กั๋น วันนี้เปิ้นเบิกฟ้าเบิกดิน เบิกฤกษ์เบิกแม่ธรณี เจ้าตี้เจ้าแดนนะ เป๋นก๋านบวงสรวงเทพาอารักษ์ 16 จั๊นฟ้า 15 จั๊นดิน หื้อมีก๋านกึ๊ดสร้างห้างแป๋ง โดยบ่มีอุปสรรคอันใดๆ นะ โอ้ ก็คนก็นักก็หลาย พระสงฆ์องค์สังฆะเจ้าเปิ้นก็มาโฮมกั๋น อาจ๋ารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์ก็บอกว่า นึกฝันว่าคน ตุ๊เจ้าจะมาหลายต๋นนะ มาตังดอยสะเก็ดตวย ต้านพระครูชลทานเขา แล้วก็สายบุญเปิ้นแหมเนาะ สายบุญเปิ้นญาติโยมก็มากั๋นหลาย ก็ไปนอนกั๋นนะศรัทธา คือละตุ๊ลุงเขาก็ไปนอนปู้นนะ นอนนอกสถานตี้ นอนบ่ใค่หลับ นอนเปลี่ยนตี้นอนใหม่ มันตึงอั้นอะตุ๊ลุงอะ กันว่าเปลี่ยนตี้นอนใหม่นี่มันบ่ใค่หลับ มอกเป๋นยามหื้อเปิ้นนี่แหละ ก็ปอดีก็ว่ามันมีพัดลมเนาะ ยุงก็บ่มี ก็มันฮ้อนเด้ อากาศฮ้อน วันนี้ก็ฮ้อนเหมือนกั๋นนะ แล้วก็วันนี้ก็มีศรัทธา ตังเจ้าของตี้เปิ้นก็มาโฮมนะ เป๋นตั๋วแทนตวย เปิ้นตึงขายตึงถวายเนาะ ก้าตี้ก้าหน ก็แป๋งวัดแป๋งวา สร้างวัดสร้างวา แถมหน่อยก็จะเป๋นศูนย์รวมจิตใจ๋นะ เป๋นข่วงแก้วอารามตังสามเนี่ยกะนะ ตี้วัดเหล่ามนทา มนทานี่เป๋นดอกไม้ทิพย์จากเมืองสวรรค์นี่หว่านะ มนทา ก็แล้วกันไป เป็นอดีตไปเลยนะ ศรัทธาเนาะ โอ้ คนเจ๊าจะหลาย เดี๋ยวนี้เมือไหนหมด ก็เก็บโต๊ะเก็บเต็นท์กัน ก็แถมกำก็ จะมีเป็นสงฆ์เป็นสงฆ์ไป โอ้ กึ๊ดวัดกึ๊ดวานี่ ศรัทธา จะบ่ฮ้ายบ่ดีเน่อ เฮามาแป๋งหยังแต่ละอย่างนะ แล้วเดี๋ยวนี้อันใดก็ปูดก็แปงก็มาหนาใจต่างเหมือนกันนะ แต่ก็คนที่เปิ้นโฮมทำบุญกันตึงก็ตึงหลั่งไหลกันมาอย่างเอี้ยเนาะ พ่องก็ออกเป็นหมื่น พ่องก็ออกเป็นพันนี่กะ สาธุเจ้าเปิ้นไป เปิ้นก็บ่ใจ้ดายนะ เปิ้นก็ไปออกกันนะ ออกปัจจัยนะ ก็ลุล่วงไปโดยดีวันนี้เนาะ บุกเบิก เปิ้นเรียกว่า เบิกฟ้าเบิกดิน เบิกแม่ธรณี เปิดเนาะ เปิดฟ้าเปิดดินกัน และแต่ว่าวันซืนเหมือนกันกะเนาะ วันที่ 21 เนาะ ก็ได้ไปช่วยงานปู๊นวัดคันธาวาสทุ่งปุย ไปช่วยงานฉลองเปรียญธรรม 9 ประโยค อาจารย์ท่านพระมหาชาญชัย ธรรมเมธี โอ้ เปิ้นแห่พัดกันเนอะ ตั้งต้นขบวนแถวตังนอกแบบปั๊มน้ำมัน แห่กันเข้ามาเป็นอึกกระลึกอึกหนา จิมทบจิหยังกันมา โธ่ เป็นที่ภูมิอกภูมิใจ ฉลองพัดเปรียญธรรม 9 ก็ฉลองมหาเปรียญธรรม 9 ก็ได้ไปช่วยวันเดียวแหละนะ วันที่ 21 เนาะ เป็นวันทักษิณานุปทาน อาจารย์มหาเปิ้นก็ดี เปิ้นเป็นพระนักเทศน์ เปิ้นกล่าวกำ ขอบคุณเนี่ย โธ่ หนักแน่นแท้ๆ กรุงโรมไม่สร้างเสร็จในปีเดียววันเดียว เอี้ยนะ คำคมของเปิ้น เปิ้นก็มีซอตวยเอี้ยกันเนาะ มีซอตวย เปิ้นก็ไปร่วมมุทิตาจิต ชื่นชมยินดีกับท่านมหา เปรียญธรรม 9 นี่ บ่ใจ้บ่ฮ้ายบ่ดี ฟังท่านวรศักดิ์บอกว่า 200 ปีนะ ตกลงบ่เคยมีนะ กำลังมีบ่าเดี่ยวนี่นะ เปิ้นเป็นน้ำเกิดหินเกิดพี่น้องบ้านเฮา ลูกหลานเนาะ ลูกหลานพี่น้องบ้านเฮา เปรียญธรรม 9 นี่บ่ใจ้หาง่ายๆ เนอะ ตังเวียงหนองล่องนี่ก็เมตตาธรรมอาจารย์พระครู ท่านพระมหาธีรพันธ์ ธีรกิติ อาจารย์มหาเบล อันนี้ก็ ป.ธ. 9 เดี๋ยวนี้เปิ้นก็เป็นเจ้าคณะตำบลแล้วเนาะ เป็นเจ้าอาวาส เป็นเจ้าคณะตำบล วัดต้นผึ้ง เวียงหนองล่องนะ อันนี้ก็คือผลงานการกระทำเพียร ฉลองเปรียญธรรม ที่ได้ศึกษาอรรถบาลี ต่างๆ นี่กันเนาะ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไป ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะเล่านิทานนำสักเรื่องเด้อ ศรัทธาเนาะ ก็คงจะพอดีเวลา ก็มาตกมาแต่งเปิ้นไป ศรัทธา ก็เดี๋ยวก็รอบสองก็จะมีข่าวสารงานบุญมาสักหน้อยนะ ที่จริงข่าวสารงานบุญนี่ก็จะมีพูกเจ๊านะ แล้วก็รายจื้อรายนามที่เปิ้น โฮมทำบุญก็ดี ก็จะได้ประกาศตอนเจ๊า ขทิรังคารชาดก นี่ อันนี้เป็นบาลีนะ ถ้าว่าเป็นภาษาไทย พญามารกับเศรษฐี นะ เป็นจะใดลองฟังผ่อเลาะ ณ เชตวันวิหาร พระพุทธเจ้าตรัสชาดกเรื่องนี้ เพื่อสรรเสริญอนาถบิณฑิกเศรษฐี ที่ตั้งใจบริจาคทานอย่างบ่ย่อท้อ มีใจความว่าอย่างอี้เนาะ ในอดีตพระตถาคตของเฮาได้เสวยพระชาติเป็นเศรษฐีเนาะ ที่ตั้งอยู่ใน ตานบารมี อยู่มาวันหนึ่งเนาะ อยู่มาวันหนึ่ง พระปัจเจกรูปหนึ่ง ผ่านหน้าบ้านเนาะ เปิ้นไปกุมข้าวผ่านหน้าบ้าน ต้านเศรษฐีจึงออกไปใส่บาตรเนาะ ไปใส่บาตรให้พระปัจเจกเจ้า แต่ทว่าพญามารนะ พญามาร ที่กำลังตรวจสอบพระปัจเจกรูปนี้อยู่ เปิ้นกำลังตรวจสอบอยู่ เปิ้นก็หันว่า พระรูปนี้บ่ได้ฉันอาหารเนาะ นะ บ่ได้ฉันอาหารมาเมินนานแล้ว หากล่วงวันนี้ไป พระปัจเจกองค์นี้ก็จะเสียชีวิตว่ะนะ พญามารจึงเนรมิตหลุม เนรมิตหลุม คือเปิ้นจะกั้งกางบ่หื้อเศรษฐีมากันเนาะ เนรมิตหลุมลึก 60 ศอก บ่หื้อท่านเศรษฐีผ่านไปได้นะ แต่ว่าท่านเศรษฐีนี่ เปิ้นก็บ่ละความพยายามนะ เปิ้นว่าเขาก็อธิษฐานจิต ตั้งจิตอธิษฐานจิต ตั้งจิตอธิษฐานใจ ถือในตานบารมี แล้วก็เอาถาดภัตตาหารเข้าข้ามหลุมเหล่านั้นได้ว่า โอ้โธ่ มันใจ้เหาะกะ ข้ามมาได้นะ ท่านเศรษฐีข้ามมาได้ ก็บังเกิดเป๋นดอกไม้นะ รองรับเท้าของท่านเศรษฐีอย่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่ง ทำหื้อได้ใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้านะ ในที่สุดนะ นี่ก็ ด้วยความตั้งอกตั้งใจใส่บาตร อธิษฐานจิต ตั้งจิตอธิษฐานใจในตานบารมี แม้ว่าหลุมจะลึก 60 ศอกก็ตามนะ อุปสรรคขวากหนามใดๆ ก็ทำหื้อท่านข้ามไปได้นะ ด้วยความตั้งใจ ในกาลต่อมาเศรษฐีผู้เอาชนะมารนั้นได้ก็คือเราตถาคตนี่ ข้อคิดเรื่องนี้ เปิ้นบอกว่า หากตั้งจิตตั้งใจแน่วแน่แล้ว จะทำการสิ่งใดย่อมเป็นผลสำเร็จทั้งนั้น นี่ จบลงไป ศรัทธา บ่ยาวก่อนนะ นี่ก็การตั้งใจทำบุญเนอะ ญาติโยมทั้งหลาย การเฮาตั้งใจทำดี ความดีก็จะตอบแทนเฮา เหมือนว่าปีนี้นะ เปิ้นปลดล็อก เปิ้นก็ไปฟังน้ำฟังธรรมที่วัดกัน ตั้งอกตั้งใจไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันที่วัดที่วา บางพ่องเปิ้นก็ตุดมาเมินน่ะเนาะ 2-3 ปีบ่ได้เข้าวัดเข้าวา บ่ได้ไปฟังเทศน์ฟังธรรม วัดวาอารามก็หม่นหมองไป เปิ้นก็จะมี การไปฟังเทศน์ฟังธรรมกัน แล้วก็ไปนอนวัดนอนวากัน อย่างวัดพระธาตุดอยน้อยนี่หลวงพ่อเปิ้นก็เปิดแล้วนะ ใผที่จะมานอนวัดนอนวาก็มากันได้นะ เดี๋ยวก็จะได้เล่านิทานแถมเรื่องหนึ่งก็ตอนสองปุ้นเนาะ ศรัทธาเนาะ ก็วันนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ณ ที่คณะสงฆ์ตำบลยางคราม โดยเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสถาพรพัฒนรังสี เจ้าคณะตำบลยางคราม วัดใหม่พัฒนาเนี่ย พร้อมด้วยคณะสงฆ์ทุกวัด แล้วก็ ตึงคณะศรัทธากู้วัดในตำบล เปิ้นจะมีการหล่อเตียนวัสสาเนอะ เมื่อแลงค่ำวันนี้นะ ตั้งแต่ 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะ ฉะนั้นพี่น้องศรัทธาในตำบลยางครามนะ วันนี้ก็ปากันไปแต่งชุดขาวไปเนอะ ศรัทธาเนอะ ที่วัดใหม่พัฒนานะ เปิ้นจะมีการหล่อเตียนเก้าหลิ่มกับกี่หลิ่มหัวนะ เปิ้นจัดหล่อวันนี้ตึงเทศบาลโตย แล้วก็ตึงชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เปิ้นจะหล่อวันนี้นำค่ำ เปิ้นกลางวันมันฮ้อน เตียนมันใน เปิ้นหล่อแลงค่ำ 1 ทุ่มเป็นต้นไป อันนี้อาจารย์พระครูสถาพรพัฒนรังสี เปิ้นก็จะหื้อผู้หมวดมาฮับตุ๊ลุงไป 5 โมงเว้ยเนอะ ก็ไปรวมโตยกัน ตุ๊ลุงก็จะไปตานโตย ไปหล่อเตียนโตยกันเนาะ ไปปะกันปุ้นในวัดใหม่พัฒนานะ ตำบลยางคราม ที่วัดใหม่พัฒนาเนาะ ปะกันเนอะ ในวันนี้นะ เวลา 5 โมงก็ไปกันแล้วเนาะ 1 ทุ่มนี่ก็จะเริ่มทำพิธีในการหล่อเตียนพรรษา หล่อแล้วจะเอาไปไหน เปิ้นก็จะเอาไปตานที่วัดพุทธศรีคีรีในวันที่ 2 นะ 2 กรกฎาคม พร้อมกับพระพุทธรูป สารูปเจ้าปิมปา พร้อมกับตอดผ้าป่าโตยเตียนโตยนะ ที่วัดพุทธศรีคีรีเนอะ ปีแล้วเปิ้นมาวัดปากตางเจริญเนาะ ปีนี้ก็ขึ้นดอยกันใหม่นะ อันนั้นก็วันที่ 2 ก็ปากันไปกินไปตาน ตานเตียนกันเนาะ ที่ปุ้นวัดพุทธศรีคีรี วัดอาจารย์วรรณชัย ชยานันโท ขอบคุณแม่ครูทองคำ ทิวงศ์คำเนอะ กลางวันนี่ชัดเจนดีเนอะ สาธุ สาธุ อันนี้เปิ้นอยู่เสาหิน ศรีบัวบานเนาะ คุณแม่สิรินทิพย์ฟังจากกรุงเทพก็ชัดเจนดี นะ โอ้ คุณแม่จงดี เชื้อกันทา ตักเข้ามาทางไลน์ ขอบคุณนะแม่เนอะ เปิ้นว่า นายพบ นางกัลยา ติแก้ว 200 บาท เปิ้นเขียนมานะ ขอบคุณเนอะ กลุ่มเทพารักษ์ 16 เนอะ อันนี้ก็กลุ่ม ว2 ว8 เฮานะ แล้วก็พี่น้องตังน้ำดิบน้อย เจริญปอนเนอะ แล้วก็คุณโยมพี่ยุพิน หอมมาลา อันนี้เปิ้นอยู่แม่โยกเนอะ ในกลางเวียงเจียงใหม่ ก็ตักมาตังไลน์ เตรียมความพร้อมเสมอ อันนี้ตุ๊ลุงเชาเนอะ เปิ้นอยู่ปู้น ปางน้ำถุ ตักมา กลุ่มที่พักสงฆ์เหล่า อันนี้ก็เหล่ามนทาเนาะ แล้วก็มีโยมผ่องศรี แก้วฟั่น โยมมนฤดี จากพุทธนิมิตก็ตักมาตังไลน์ แม่ศรีดาจากเวียงป่าเป้าโตย นี่ ตักมากันตังหลาย ก็ขอบคุณเนอะ ที่เปิ้นตักกันมาเนาะ เอา ตอนนี้ก็เหลือเวลาอยู่หน่อยนึง ก็จะเปิดสายช่วงแรกหื้อกั๋นเนอะ ศรัทธาเนอะ เปิดสายช่วงแรกสักสามสี่สาย แล้วก็จะพักยั้งกิ๋นน้ำกิ๋นหนองหื้อสักกำ แล้วก็จะมาเข้ารายก๋านช่วงตี้สอง ช่วงตี้สองก็จะเล่า นิทานเหมือนกั๋นนะ เล่านิทาน เอา สายแรกเข้ามา เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เออ แม่อมรนะ เจ้า วันนี้มาแตนเปิ้นหามาเนาะ แม่อมร ทาดอย เจ้า ครั่ง ฟังมาแตนก็ได้ยินฟังเล่านิทานก็ม่วนอยู่ เจ้า ก็เดี๋ยวสองเวลาเนาะ พูกเจ๊าก็จะมีอยู่ เดี๋ยวนี้ก็ก๋านงานก็หน้าหล่อเตียนอะหยังกั๋นเนาะ เปิ้นปลดล็อกแล้วเด้อ เปิ้นก็มีก๋าน ก็ตั้งคืนสีขาวก็จะไปตานอยู่ แต่บ่หล่อนะ ซื้อมาปิ้นตุ้นแล้วไปตาน อ๋อ ไปตามเมืองแปลง ที่วัดแม่เขานี่ก็วันที่ 3 วันที่ 3 ว่าเปิ้น ทางกรุงเทพฯ เปิ้นเนี่ย ดีละ ดีละ เลย ตานเตียนนะกะ ดีแล้ว เนาะ ว่า โอ้ เฮาเยียะกันไปแถมหน่อย ถ้ามันดีมันก็ไปตามวัดแถวเนี่ยเนาะ ดีแล้ว ดีแล้ว ยินดีกับแม่อมรเด้อ ทาดอยครั่ง โอ้ ขอบคุณ แล้วก็อนุ โมทนาโตยเนอะ ที่เปิ้นแปลงวัดใหม่นั่นนะ มนทา ลา เจ้า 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 สาธุ เจ้า ไหว้สาเจ้า เจ้า ก็ปะกั๋นหลายคืนสีขาวเนาะ แม่จันเรือนใสเขา หมู่ตังแม่เดือนเพ็ญเขา แม่อำมาลาเขาก็มากั๋น เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สีทอนน่ะ เสียงป้อยดี แม่ น้องโบน่ะ เจ้า น้องบัว มาแต่เช้าแล้วเนี่ย ตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว โอ้ ดีกั๋น ดีกั๋น น้องบัวชัยปราการ ชัดเจนดีเนาะตุ๊ลุง ชัดเจนดีเนาะ ฟังคืนพระบาทอุดมเนาะ เจ้า พระบาทอุดม โอ้ เนี่ยค่ะ โอ้ กลางวันนี่ชัดเจนดี กันเจ้าก็ซ้ำชัดดี พวกเจ้านี่ก็ การเฮาจัดในห้องส่งเฮานี่มันชัดเจนดีเนาะ บ่ได้หลับเลยเนาะ เดี๋ยวเนี่ย มันขึ้นแล้วนี่ มันเปลี่ยนตี้นอนเปิ้นอ่ะ ตุ๊ลุงนะ มาเปลี่ยนยามให้เปิ้น อ้าว เปลี่ยนที่นอนใหม่ มัน เปลี่ยนตี้นอน มันนอนบ่หลับ มันก็ มันนั่นน่ะ มัน ตุ๊ลุงนั้นปัญญาอ่อนอ่ะ อันประสาทมันอ่อนอ่ะ ถ้าเปิ้น อ้าว ตั้ง กำลังใจนะ ตุ๊ลุง ตั้งใต้ก็บูด ตั้งใต้ก็โต รถบดก็หนักอ่ะ ถึง 5 ตันเนี่ยเนาะ ตุ๊ลุงมีตันเดียว เต็มได้ มีมุ้งครอบตัวมัน เปิ้นก็ลุกตางลับกะ เปิ้นมีมุ้งครอบ เปิ้นมีกลด มีหยังหมดอ่ะ ลุงมีหยังสักอย่าง เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟัง เจ้า แม่สายทอง เจ้า ชัดเจนดีเจ้า ฟังคืนไหน ตุ๊ลุง ฮะ 98.5 โอ้ ในการ ดีกัน ฟังคนถ่ายทอดเจ้า สวดมนต์สวดทุกคนอยู่เจ้า โอ้ สวดธรรมจักร ตุ๊ลุง ขออนุญาตนะเจ้า เพราะว่าคนเฮามนุษย์น่ะ สุดท้ายต้องตาย เกิดมาบ่ดายตัวเดียวเปลี่ยวจ้อยอ่ะ บ่มีสิ่งสังติดมาสักหน่อย ตัวก้าตัวคนเดียว แต่ตักครอบหอครัวเฮือนบ่แฟงบ่ฟัก ตายแล้วบ่ได้ไปตวยอะ แม้แต่มีดจาบ มีดพร้าบงป่วย บ่ได้ไปตวยเข้าคุกคอก เข้าเหมือนเข้าคุกคอก คนเฮาจะดีดี พระพ่อปอกคนเฮามันจะวอกจะวอกเท่าตายนะเจ้า เจ้า สวัสดีเจ้า แต่ แต่ โอ้ เจ้า สาธุ สาธุ ตายแล้วเดือนยังไปตวยบ่ได้สักอย่าง เข้าของเงินคำสัมปติ เอาสุขภาพดีไปก่อนเนาะ กินกินตานตาน ไปไจ้ไจ้นะลุงเด้อ ไปไจ้ไจ้ก็คือว่าเนืองเนืองไงกะ ไปไจ้ไจ้คือเนืองเนืองก็คือตึงวันนี่เนาะ อ้าว 089 955 6506 เจ้าพระอาจารย์เน้นหลักเปิ้นก็มาเด้อ เปิ้นก็มาได้อู้ได้จ๋าอยู่ เจริญปอน ยายพรเนาะ นมัสการเจ้า เจริญปอน ร้องวัวแดงมาแล้ว ร้องวัวแดง สันกำแพง รับพรกันเด้อ แล้ว โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ตีปิ้นโหงนะ ฮู้โตอยู่ ฮู้โตอยู่ ใจได้อยู่ ว่า เจ้าทำงาน ฮั่น กินทานทุก อยากเรียนจบต้องขยันหมั่นศึกษา แต่นี่ แต่ก็ อยากมีรักต้องตั้งใจเรียนไปมา อยากมีหน้าต้องยื่นหน้าหาสาคน นะ ยายพรก็ปิดวิทยุไว้ก่ะ มันฮ้อนอ่ะ ก็เลยนะ เออ ปิดวิทยุให้เนอะ เจ้า เอาละ อีกอ่ะ ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนดีเนาะ โอ้ ดีละ พวกเจ้าฟังกันเด้อ เจ้าก็มาอยู่ กำลังเดินทางไปลำปางเนี่ย เออ ท่านอาจารย์พระครู เพิ่นมีธุระ 2-3 วันก่อน เจ้าค่ะ เรียกว่าเดินทางเที่ยว วันที่ 1 ที่ 2 ก็ วันที่ 2 ที่ 3 ก่ะ ตุ๊ลุงเข้าไปนอนวันที่ 2 วันที่ 3 เปิ้นแห่รูปเหมือนครูบา ยินดียายพรเด้อ จ้า โอ้ สาธุ โอ้ ยายพรร้องวัวแดง เอ้า เข้ามาแถม เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สาวรักษ์เจ้า เออ ปี้น้องไชยปราการนั่นแหละเนาะ ฟังตุ๊ลุงอยู่นะเจ้า เออ ดีกะ วันนี้โชคดีตุ๊ลุง กดปุ๊บติดทันทีเลย มันสายมันแรงมันถึงห่างแล้ว มันเหมือน เจ้า เจ้า นะเจ้า ฟังอยู่นะเจ้า เออ ขอบคุณ เจ้า หลาย ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ชัดเจนดีนะเจ้า โอ้ สาธุ สาธุ เจ้า พระบาทอุดมเจ้า เมื่อแลงนี่มันสายจะห่างหน่อยนะ ก็ดูดต่างไปโทเมื่อเจ๊ามันติดก็โทเมื่อแลงเนาะ ไว้โทได้จะได้ตุ๊ลุง ก็ผมก็ไปเยอะกาเนี่ย เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่นางอ้วน เจ้า ตุ๊ลุงมาวัดแล้วเนี่ย เออ มาเจ๊าแล้วกะ มาทั้งหมดเตียงไปกะ บ่ายโมง แล้วกะ โอ้ ได้รับดีเหรอเนาะ กำลังสบายนี่ โดนงานของละ เออ ร้องกองข้าว สันกำแพงเนาะ โอ้ตุ๊ลุง โอ้ตุ๊ลุง สบายตุ๊ลุงก็รู้ ท่านนี้อยู่ก็รู้ด้วยว่ะ เออ นั่นกะ ช่วงนั้นก็รู้ตวย กันตั้งแต่เนี่ย แล้วมันก็ดีแล้ว เดี๋ยวนี้ชัดเจนแล้วเก่านะเนาะ ชัดเจนดีแล้ว ตุ๊ลุงก็ชัดดีแล้วนี่เนี่ย นั่นกะ ตุ๊ลุงก็ โอ้ เปิ้นก็ว่า ตุ๊ลุงเตียวได้แล้ว เตียวได้ แต่เมื่อวันนั้นน่ะแกเนาะ มันเป็นวันเดียว มันได้กล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือเปล่า ตุ๊ลุงเจ้าอุ้มก็กะ มันเป็นหยังวูบหรอก จิตใจดีอยู่อ่ะกะ มันเป็นหยัง มือแข้งมือขายกมันขึ้นเลยหรอ อ๋อ มันอ่อนแรงนี่ บางคนนี่เป็นติดเปิ้นว่า แต่ตุ๊ลุงบุญหนักอยู่ดอกเปิ้นว่านะ หมอเปิ้นว่า โอ้ ตุ๊ลุงนี่แข็งแรงดี ร่างกายแข็งแรง หายไวแท้อะ มันจะเติมน้ำเกลือไง เติมสองกระปุกกับสองถุง ดูมาเจ้าขึ้นเตียวไปห้องน้ำได้เลยอะ แล้วก็เป็นหยังเจ็บปวดนั่นก็แหละ มันเจ็บปวดหยังเหรอ จิตใจปกติดี ความดันแล้วก็เบาหวานมันหยังหมู่นั้นมี แล้วก็ว่าปกติดีทุกอย่าง ขอบคุณแม่นางโอนเด้อ โอ้ ขอบคุณ ลุง ได้พักผ่อนนะกะ สาธุ สาธุ เอาแถมสายหนึ่ง เจริญปอน ไหว้สาครับตุ๊ลุง อ๋อ ปคนอะ ครับผม โอ้ ปคน ปีหน้าก่อน มึนนะแกเนอะ ปูคาเหนือ ปูคาเหนือ เราก็สบายอีกละ ฮะ ไปสบายกะ เขาแล้วนี่ก็ป่วยไปกำก็ได้วันเดียวคืนเดียว วันที่ 7 ไปช่วยงานวัดอ่ะ ตุ๊มามเจ้า วันที่ 8 ยกแยกมันได้ วันที่ 9 ออกโฮงยาเลย มันบ่เป็นหลินเนี่ย เมื่อยธรรมดาเนี่ยกะ มันกล้ามเนื้ออ่อนแฮง ธรรมดาเนี่ยเนาะ คั่นเนื้อคั่นตัวธรรมดา กะ มันถึงตวงติงเต็มได้หรอ โอ้ เป็นอย่างนี้ ฮะ เอาไม้เนาะ รอตุ๊ลุงหายอ่ะ พระครูเปิ้นอู้เป็นติดตลกอะ เปิ้นตานไม้ วันนั้นไปสืบชะตาแหละ เปิ้นตานไม้นี่หายเลย ฟังอยู่เนี่ย กำลังเปิดไปเนี่ยนะ โอ้ ดีละ ดีละ พุกมาอยู่เนอะ พุกแลงอีกมาอยู่เนอะ 2 วันก่อนนะ ยินดีเนอะ พี่นานเนอะ สาธุ โอ้ เหมือนกันเนอะ อยู่ดีมีสุขเหมือนกันเจ้า สาธุ เอาแถมสายนะ เอาเปิ้นบุญมานะ บุญมา โมนหอ เปิ้นโทรมาให้ใจดีหอ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง คุณแม่ปราณี มณีจร มาแล้ว ได้ยินเขาว่าอันตุ๊ลุงอยู่โรงพยาบาล ตุ๊ลุงให้ติ๊กเอ็มเจ๊กะ ผมหายด้วย มีให้แหละ ท่านพระครูว่าอันตุ๊ลุงให้ติ๊กกิโล หมอเปิ้นก็ใจใส่ใจดีแหละ พระครูเปิ้นโทรไปเทคตลอดลูก วันที่ตุ๊ลุงก็มอง โอ้ มันคนไข้อนาถานี่กะ พระครูเปิ้นโทรไป ปวดตัวตื่นก็ยาวๆ เทคแคร์อยู่เนี่ย ปวดตัวล้อมเตียงแล้วกันเนี่ย พอตุ๊ลุงดีๆ เลยกะ เขาโทรไปหาตุ๊ลุงนี่อย่าง แล้วก็อัน ท่านพระครูว่า ก็ต้องโทรไปรบกวนเปิ้นเตื้อ ถ้าเปิ้นบ่ฮับ ก็จะน้อยใจ คือเปิ้นพักผ่อนเหียก่อน ตุ๊ลุงตึงปิดแล้ว ตุ๊ลุงปิด เนาะ เจ้า เจ้า ปิดโทรศัพท์เลยอะ อ๋อ อันถ้าอันตุ๊ลุงนั้นแข็งแรงดี อยู่ดีสบายเด้อ โอ้ ขอบคุณแม่เน้อ รักษาสุขภาพเด้อเนี่ยตุ๊ลุง เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่ปราณี มณีจร แม่เมาขี้เหล็ก ฝางเด้อ ฝางมาแล้วสายนี่แหละเนาะ อ่ะ เดี๋ยวยอบย่างให้กำกันเนาะ ก็เดี๋ยวมาฟังกันต่อนะ ศรัทธา เล่านิทานแถม แล้วก็จะมาประกาศข่าวสารงานบุญแถมหน่อยเนาะ เดี๋ยวมาฟังกันต่อเนอะ เจริญปอน คนเรามีกรรมเหมือนคำพุทธภาษิต ว่าเกิดมาใช้หนี้ชีวิตลิขิต ไปตามบาปกรรมสร้างมา เกิดมาเป็นคนบ้างมีบ้างจนเป็นธรร มดา เหมือนเป็นสัญญา โลกเรานี้นาเปรียบโรงละคร เกิดมาทุกคน ไม่พ้นที่เชิงตะกอน เหลือตัวล่อนจ้อน ที่หลับที่นอนเหมือนกันคือโลง คนเรามีกรรมต้องทำกุศลไว้บ้าง เพื่อแบ่งเบาหนี้บาปตามล้าง คิดสร้างแต่บุญเป็นทุนเชื่อมโยง อย่าหยิบอย่าฉวยหาทางร่ำรวยด้วยการกินโกง แม้นตายเข้าโลง บาปกรรมเพราะโกงติดตามเรื่อยไป ถึงเป็นเศรษฐี มั่งมีเงินทองเพียงใด หมดลมแล้วไม่ อาจนำเงินไปได้เลยสักคน เวรกรรมตามทัน เห็นกันด้วยตาก็บ่อย เข้าอยู่ในคุกไม่ใช่น้อย ไม่ค่อย จดจำในความทุกข์ทน สวรรค์ในอกและมีนรกในดวงกมล ขอเตือนทุกคน ว่ามีหรือจนไม่เห็นสำคัญ หมดลม หายใจ แล้วไปนอนเรียงเคียงกัน ที่ป่าช้านั้น ไม่พ้นมือฉันพวกสัปเหร่อ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็พักครึ่งเนาะ พักครึ่งชั่วโมงนี่ก็ย่างให้กำนึ่งเลยกะ มาจิบน้ำจุ่มคอมา แล้วก็เตียวไปเตียวมายืดเส้นยืดสายให้หน่อยนึ่งนี่นะ แล้วมาอู้กันต่อช่วงที่สองสุดท้าย 4 โมง 5 นาทีแล้วนะ เอา วันนี้ก็แดดเจ็บแดดกล้าเหมือนกันเนอะ ศรัทธาเนาะ เจ้าก็ทำพิธี ทำพิธีก็ เจ้าก็ว่าใคร่ปุ๊ดกึ่งปุ๊ดกลางไปหน่อยนะ ตอนที่เปิ้น อาจารย์น้อย เปิ้นกำลังเป็นเจ้าพิธี โอกาสบวงสรวงเทพาอารักษ์นะ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน อัน ความจริงไฟฟ้าก็บ่ใจ่ดับแหละ แต่ว่ามันนั่น เบรกเกอร์เนี่ยมันช็อตเอ้นะ เจเจว่านะ แต่เป็น โอ้ ก็เสียเวลาไปจนหมื่นเหมือนกันนะ อันนั้นเนาะ ศรัทธา มันมีอุปสรรคอย่างกู้สิ่งกู้อย่างนะ มีอันใดอันหนึ่งมาสะเตอก็เป็นอุปสรรคพ่องก็เป็นธรรมดาเนาะ งานที่เฮาเมื่อมันเป็นอุปสรรคเนี่ย เราต้อง หื้อเปิ้นมา จ้างเปิ้นมาเลยนี่นะเนาะ อย่างเครื่องเสียงต้องจ้างเปิ้นมาคุมรับผิดชอบไปเลยนี่นะ เหมือนที่งานวัดของท่านพระมหาชาญชัย ธรรมเมธี ฉลองเปรียญธรรม 9 ประโยค โอ้ อันนั้นเต็มใจกับเครื่องเสียงเปิ้น บ่มีหอนนะ ดังทั่วบริเวณ เสียงก็ดีชัดเจน เปิ้นเอามาช่วยงาน เครื่องเสียงนี่สำคัญนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย คนนักคนหลายเนี่ย เครื่องเสียงบ่ดังนี่มันได้เงินนะ จะได้เงิน มันได้เงินอยู่ที่เครื่องเสียงเหมือนกันเนอะ ศรัทธาเนาะ อย่างนักดนตรีนะ ลองเครื่องเสียงมันบ่ดังหรอก ซอก็ตาม หยังก็ตามเนี่ย มันได้ยินเสียงโต๊ะเก่านะ อ๋อง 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 บริการ มันก็บ่ม่วนน่ะ ศรัทธา อย่างวัดพระธาตุดอยหล่อ วันนั้นก็เต็มใจแต๊ ได้พิมพ์ ทีมงานของ PS Sound นะ ท่านรองทรงศักดิ์ ปัญญาวชิโร เปิ้นก็ได้อัน เอามาช่วยงานทุกปีเนาะ รถขึ้นมาแล้ว ใจของผู้หมวดก้า ใจเย็นๆ กันเด้อ เด้อ เด้อ เจริญปอน นึกว่าผู้หมวด ฮะ เดี๋ยวตุ๊ลุงเข้ารายการก่อนเนาะ แม่อยู่ไหน อยู่ดวงดี อยู่บ้านเนี่ยก๊ะเจ้า โอ้ ตุ๊ปี้แก้วก้าเนี่ย อ๋อ ครูบาศรีหมื่น เดี๋ยวก่อนเนอะ เดี๋ยวครูบาศรีหมื่นมา เดี๋ยวรอแป๊บเดียวก่อนเนอะ เดี๋ยวรอก่อนเนอะ เอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย โอ้ ขลุกขลักไปหน่อยในวันนี้นะ ก็โดยเหตุว่าครูบาศรีหมื่น เปิ้นอยู่วัดสันกู่ทอง เปิ้นก็จะไปตานวัดใหม่นั่นเนาะนะ แต่ว่ามีไผ มีกาเปิ้นเก็บโต๊ะเก็บเต็นท์ ก็เลยขึ้นมาบนดอยน้อย ตุ๊ลุงก็ฮับซองวันนี้ ก็เอาไปมอบให้เปิ้นเนาะ ก็เอาไปมอบให้เปิ้น ก็มีซองเจตนา ในพระปลัดจำนาญ สุธีโล หรือว่าครูบาศรีหมื่น เจ้าอาวาสวัดสันกู่ทอง ตำบลแม่เจดีย์ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเจียงฮาย ดู มากับคนขับรถ แล้วก็แม่ศรีไล ผาบเตจะด้วยเนอะ ฮอมมาด้วย ตุ๊ลุงก็ จะได้เอาไปมอบให้เปิ้น แลงบึดจ้ะ ก็เดี๋ยวผู้หมวดจะมาฮับ ไปที่วัดใหม่พัฒนาเนาะ ยางคำ โอ้ ล่วงเลยเวลามาจะนักแต๊ จะเล่านิทานกันเนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นมาตึงเตอ เฮาก็จะละเปิ้นกำเดียว มันก็ปึ้งได้ เปิ้นก็ ลุก ว่าเฮาก็อู้วนไปอ่ะ ความจริงก็ดู ใจก็ โอ้ เพลงข้ามไปหลายเพลงแล้วก็ เพลงแห่ก็กลายเป็นเพลงอันนี้ไปอีกอะเนาะ อ้าว เล่านิทานดีกว่าเนาะ ศรัทธา เล่านิทานเรื่องนี้เปิ้นว่า นาลินะ ลากินน้ำหาง แล้วก็เมา ฮ้องเอะอะโวยวาย นี่ มันมีผลกรรม ผลกรรมจาติแล้วปางหลังด้วยนะ อันนี้นะ เปิ้นก็มีอดีตชาติปางก่อน ปิ้นอันหยังปิ้นหยังนี่ เปิ้นจะเล่าให้ฟังนะ ครั้งนั้น ครั้นได้ตรัสรู้ใหม่เนอะ พระพุทธเจ้าของเฮานี่นะ เปิ้นก็กับพระภิกษุ 500 องค์เนอะ ศรัทธา กับพระภิกษุ 500 องค์ ได้ไปจำวัสสาอยู่ที่เมืองเวรัญชา เวลานั้นก็เกิดข้าวยากหมากแปง แล้วก็อดอยากกันนะ เวลาออกพรรษาแล้วก็จึงเสด็จไปกรุงสาวัตถี เสด็จมากรุงสาวัตถี แล้วก็ชาวกรุงสาวัตถีก็จัดแจงแต่งดากันเลี้ยงพระ ปิ้นก๋านใหญ่เนอะ นะ ปากั๋นทำหุงหาอาหาร ทำสำรับกับข้าวเลี้ยงพระจุนปิ้นก๋านใหญ่ ก็มีพวกกินเดนประมาณ 500 คน พวกกินเดนนี่ก็คือว่ากิ๋นซาก กิ๋นขี้ซากของตุ๊เจ้านะ ขะโยมจ้ะ ก็คือเปิ้นอาศัยกิ๋นกับตุ๊เจ้า ก็อาศัยกิ๋นกับพระอยู่ในวัดนะ พวกนี้กิ๋นอิ่มแล้วก็นอน เอ้วะ นอนแล้วตื่นลุกมาก็ขึ้นมากิ๋น กิ๋นแล้วก็ปากั๋นไปอาบน้ำวะนะ พวกกิ๋นนอนนี่ปากั๋นไปอาบน้ำที่ต้าน้ำ แล้วก็ปรากฏว่าไปฮ้องรำทำเพลงกั๋น ชกต่อยกั๋น หลิ้นกั๋น สนุกสนาน แล้วก็ทำอนาจารกั๋นวะ นี่ ในวัดพ่องนอกวัดพ่อง จึงมีผู้ติเตียนกั๋นปิ้นมากมายเด้อ ตังหมู่อันนี่นะ ใจ้ปิ้นตุ๊เจ้านะ เปิ้นเรียกว่าหมู่เดน พวกว่ากินเดนน่ะ พวกกินเดน คือกิ๋นกับตุ๊เจ้า เปิ้นก็ติเตียนกั๋นอย่างมากมาย พระพุทธเจ้าทรงทราบแล้วก็จึงตรัสว่าเนอะ ตรัสว่าจะใด ตรัสว่าเมื่อก่อนนะ ปางก่อน ในชาติปางก่อนเนี่ย พวกนี้เปิ้นเกิดมาปิ้นลาวะ ปิ้นลานี่ก็คล้ายๆ กับม้าเนี่ยนะ ปิ้นลาบรรทุก ปิ้นลาต่าง ปิ้นลาต่างกับบรรทุก ต่าง ขนเครื่องของกิ๋นเครื่องใจ๊นะ คือของกิ๋นเครื่องใจ๊ของกองทัพอะ กองทัพทหารน่ะ เวลาปิ๊กมานี่ ปิ๊กมาจากสงครามแล้วเนาะ พระราชาก็โปรดหื้อเลี้ยงน้ำจัณฑ์แก่พวกม้า ม้าอาชาไนยแล้วก็ม้าสินธพอะ แล้วก็เมื่อว่าพวกม้าอาชาไนยแล้วก็ม้าสินธพดื่มน้ำจัณฑ์หมดเมาแล้วนะ ต่างก็ไปยืนนิ่งอยู่ สงบอยู่ ที่ในหน้าห้องของตน นี่ อันนี้เปิ้นกิ๋นแล้วเปิ้นสงบนะ แล้วก็ส่วนพวกว่าลานี่นะ ลานี่ 500 โตนี่กิ๋นแล้วปรากฏว่า กิ๋นน้ำตังหาง ก็คือหมายความว่าเปิ้นกิ๋นตังหัวตังหาง กิ๋นตังหางก็น้ำไหลมาตังกำลูนนี่ก็กิ๋นตังหางนะ ปอเมาได้ตี้แล้วปุตโต ลาตังหลายก็เอะอะโวยวายวะนะ จุนกั๋นพ่องก้านี่ เฮาหันลาตี้มันจุนกั๋น แปะก็ตี้มันจุนกั๋น เอาหัวตำกั๋นนะ ปุตโต เอาหล่อหัวเข้าตุ๊บกั๋นนี่ ปุตโต แต่พวกเมาเนี่ย หมู่ลาเนี่ยนะ เอะอะโวยวาย มันว่าคนว่าสัตว์ แต่กินแล้วมันจะมีอาการนะเนาะ เอะอะโวยวาย พ่องก็ โอ้ เลือดมันผสมหลายอย่างดู เลือดนกจอกอะ อู้คืนฮุ่ง ไผ ยืมไหน ไผปิ้นหนี้ปิ้นนะ ฮู้หมดอะ สามคืนฮุ่ง พ่องก็ปิ้นนกกาแก คางฮือ ฮือ ฮือ คืนฮุ่ง มันเลือดนกเนาะ พอเมาได้ตี้แล้วเนาะ หมู่แมงอันนี้นะ แมงลาอันนี้ก็เอะอะโวยวายจุนกันพ่อง ปิ้นหมู่ ปิ้นหมู่อะ พระเจ้าแผ่นดินทอดพระเนตรหัน จึงตรัสถามราชครูว่า เป็นจะใดนะ ราชครูเนี่ยคือเปิ้นทำนาย คล้ายๆ กับว่าเปิ้นฮู้ เป็นอาจารย์ เพราะเหตุใดฝูงม้าอาชาไนย เปิ้นอยู่ตังโหกินน้ำแล้ว เปิ้นบ่เอะอะโวยวาย เปิ้นบ่ใจ้เอะอะโวยวายหยังนะ เปิ้นบ่ใจ้เมาเอะอะ แต่ว่าฝูงหมู่ลาเนี่ย ดื่มน้ำตังหางแล้ว ราชครู ปิ้นจะหื้อ เราจะให้กินแล้วดีอะ เอะอะโวยวายอีกอะ ราชครูก็เลยตอบว่า โอ้ ท่านเอ๋ย ธรรมดานะ ผู้ที่มีนิสัยต่ำจ๊า เมื่อได้ดิบได้ดีย่อมมัวเมา นี่ ส่วนว่าคนที่มีนิสัยดีๆ ถึงจะได้ดี ก็บ่มีมัวเมาดังนี้ นี่ เปิ้นว่านะ ซะ แล้วเปิ้นก็มีข้อคิดว่า เรื่องนี้มีมา หันว่า คนตระกูลต่ำต้อย สำเตอเนาะ คนทุกข์ผานกั้นอยากมาเก่า โดยมากที่สุดแล้วนะ เมื่อว่าได้ดิบได้ดีมีสุขแล้ว ย่อมลืมโต เป็นโงลืมตีน ย่อมลืมโต ได้ทรัพย์ได้ยศแล้วก็มัวเมา ได้ปิ้นใหญ่ปิ้นโตแล้วมัวเมาลืมกำพืดเก่าตัวเอง ประหนึ่งว่าตัวเนี่ยเป็นเทวดา ส่วนว่าหันผู้ที่มีชาติตระกูลต่ำก็เหยียบย่ำเปิ้นนะ แต่บางพ่องเนี่ยเปิ้นส่วนตระกูลที่เปิ้นดี เปิ้นบ่ลืมเนื้อลืมโต เปิ้นก็นิสัยดี โดยมาก ย่อมจะบ่มัวเมา นี่ จบลงไป ศรัทธา อันนี้ก็นิทานก้อมมาในชาดกนะ นี่ก็เปิ้นว่าได้ดิบได้ดีแล้วบ่ลืมเนื้อลืมโตเนอะนะ มันโงลืมตีน บางคนมันอั้นดู ศรัทธาเนาะ บางคนนั้นเปิ้นก็ลืมโต ลืม ลืมเนื้อลืมโตไป ก็เป็นธรรมดา จำเตอก็ละอ่อนมันเกยปะ อย่างเปิ้นว่ามาก่อน คุณทำก่อนว่าละอ่อนมันเกยปะตัวเอง เป็นนิทานชาดก มาเล่าสู่จู้กันฟัง แล้วยังมีแถม อันนี้เอาม่วนงันสันเล้าอีกกำเนาะ บ่ได้ว่าเมินละนะ อู้เรื่องหยังตุ๊ เรื่องดอกสัปปะ ดอกสัปปะนี่คนซอบหมดเนาะ ศรัทธา คนที่เปิ้นซอบก็คือดอกเงิน ถ้าเฮาหื้อเปิ้นยืมนี่ดีกันเนาะ ถ้าเฮายืมเปิ้นมานี่ดอกเงินนี่ ขี้ดอกเงินนี่มันแดดออกมันก็ออก ฝนตกมันก็ออก วันเดือนปีนี่มันปันจอดเนี่ย ก็เดี๋ยวก็โขบเดี๋ยวก็ปีอะเนาะ มันปันได้ใจ๊ มันได้ดีกับคนเปิ้นติดคอกเนาะ มันปันได้ออกเนาะ ดอกสัปปะนี่เปิ้นว่า ดอกที่เป็นตัวแทนความฮักก็คือดอกกุหลาบนี่ ดอกกุหลาบนะ แล้วก็ดอกที่ใจ๊ไหว้ใจ๊กราบก็คือดอกขิมนี่ ดอกบัวขิม ดอกที่มีกลิ่นเหม็นๆ ก็คือดอกคำปูจู๋นี่ ถึงแม้ว่ามันจะเหม็นก็ตาม แต่สีมันงาม มันสีเหลือง ยามเจ๊าเนี่ยไปหัน โอ้ เปิ้นนั่น เปิ้นเอากลีบดอกนี่นะ มันออกง่ายเนาะ แล้วเปิ้นเอาใส่ในสลุงผะผาย ศรัทธา ผะผายในที่มณฑลพิธีที่เปิ้นบวงสรวงก้านี่ เปิ้นเอาผะเอาผาย โอ้ เป็นดอกสีเหลืองงาม ดอกไร้กลิ่นก็ตามเนี่ย ดอกคำต่อมหล่อมก้า ดอกคำปูจู๋นี่นะ ดอกคำปูจู๋นี่มันจะเหม็นหน่อย แต่สีสันมันงาม ท่านว่า เปิ้นเอาไปผสมสีด้วยเนี่ย มันมีคุณประโยชน์ไปทางสีนะ เอาไปเป็นสีตานี่กันเนาะ นี่ก็คือดอกคำปูจู๋ ดอกที่เปิ้นเอาเหน็บหูนะ ก็ดอกจุมปี จุมปาจุมปี เอาเหน็บหูไว้นะ แล้วก็ดอกที่ มันหอมมีกลิ่นดีนะ ก็คือดอกมะลิพวง ดอกมะลิพวง ศรัทธาญาติโยมเอ้ย ลองไปในโหในเวงนะ ตามสี่แยก สามแยก สี่แยก นี่เปิ้นจะมีคนขายดอกพวงมาลัย ปิ้นพวง ปิ้นพวงกา นี่ เปิ้นทำมาหากิน โอ้ ตุ๊ลุงก็ปิ้นดีผ่านเนาะ มันล่อแหลมกับความอันตรายเหมือนกันนะ ศรัทธา เขาบอก แต่ว่าเปิ้นคล่องนะ เปิ้นคล่อง เติมๆ ก่อนนี่มีขายกาพวงมาลัย เดี๋ยวนี้พลิกแพลงไป มีแผวนมกา นี่ นมกา มีแผวข้าวโคบนี่ ศรัทธา ข้าวโคบเนี่ย ที่เขา อย่างพอข้าวแคบนะ แต่มันใหญ่นะ แล้วมันหวานเนอะ ตุ๊ลุงมักขนาดนะ ข้าวโคบนะ อันอย่างใหญ่ที่สุดในโลกอะ ข้าวโคบเนี่ย มาถึงแผวมันเทงก่อนนะ เอาข้าว เอาข้าว โอ้ เดี๋ยวนี้มีแผวใบกระท่อม มีแผวใบกระท่อมขายว่ะดู โอ้ ศรัทธา เดี๋ยวจะเปิ้นปลดล็อกกัญชาได้เนาะ ศรัทธา ระมัดระวังเหมือนกันเนอ อันนี้ก็คือดอกมะลิพวง ดอกมะลิพวงนี่ก็เปิ้นเอาไหว้เนาะ ดอกมะลิเนี่ย ไหว้แม่กา ไหว้ป้อไหว้แม่กา ดอกมะลิอะได้ ดอกเข็มนี่ไหว้ครูอะ บ่ใจ้เหรอเนาะ ดอกอ้อเหรอ ใบอ้อด้วย แล้วก็ ดอกที่สีม่วงๆ ก็คือดอกอัญชัน อัญชันนี่ก็เปิ้นเอามาแปงน้ำอัญชันก็มีนะ น้ำปานะ เอามาใส่ในหุงข้าว น้ำมาสีครามไว้นะดู นะ ใส่หุงข้าวก็มีนะ รสอัญชันเนี่ย ดอกอัญชันนี่เปิ้นเอาดอกมันมากับน้ำพริกตาแดง น้ำพริกหยังก็ได้นะ เอากับดิบก็ได้วะนะ ดอกอัญชันนี่นะ ดอกมันสีม่วงสีหยังเนี้ย เอ้า ดอกตี้เปิ้นไปผ่อกันก็คือดอกบัวตอง โถ เป็นการท่องเที่ยวเนอะ ศรัทธา มันจะตังเฮานี่นะ ดอกบัวตองนี่ปู้น ไปตังแม่ฮ่องสอนปู้น ถ้าเวลามันดอกบานเนี่ยนะ พุทโธ มันตึงเหลืองตามดอยนั่นนะ แม่นบ่ล่ะ ตุ๊ลุงก็บ่ได้ไป หันในโทรทัศน์นั่นเนาะ แล้วก็ดอกตี้เปิ้นอยู่ตามกลางกองก็คือดอกลมแล้งเนี่ย ดอกลมแล้งนี่ก่อนนี่เปิ้นจะออกก่อนปีใหม่ดู เวลาว่าเปิ้นแอ่วกัน วัยรุ่นกับหยังก้าเนี่ย เปิ้นเอามาติด บางคนรถเครื่องนี่นะ ก็เป็นสีสันดีนะ สำหรับดอก ดอกคูณนะ ทางอีสานบอกว่าดอกคูณนี่แหละเนาะ ดอกลมแล้งนะ ก็เป็นไม้มงคลเหมือนกันเนอะ ดอกคูณเนี่ยนะ ศรัทธา เป็นไม้มงคลเหมือนกันนะ เปิ้นปลูกตามหน้าตาหนตาง กับมันดอกมาก็งามเนาะนะ แล้วก็ดอกที่มีราคาแพงก็คือดอกที่เปิ้นขายในวันวาเลนไทน์ วันวาเลนไทน์เปิ้นขายดอกไม้ปู๊ดแปงเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เปิ้นขายดอกไม้ดอกมอน เวลามีการมีงานก็จัดหื้อเปิ้นมีรายได้เหมือนกันนะ ศรัทธา เวลาเปิ้นมีขาย เปิ้นมีอย่างวัดโหลงเนาะ วัดเฮานี่ว่าวัดโหลง อย่างวัดพระพุทธบาทตากผ้า วัดโหลงจอมตอง วัดโหลงละปูนนี่นะ เปิ้นก็มีแม่ก้าแม่ขายมาขายนะ มาขายดอกก็ทำรายได้เหมือนกันนะ ศรัทธาเนาะ ได้กับดอกไม้นะ แล้วก็ดอกที่อยู่ไกลคือดอกซากุระเนี่ย ซากุระเมืองไทยก็มีว่ะ เปิ้นว่านะ เอาเจื้อไหนพันธุ์ไหนมาปลูกหั้นเนอะ นะ อันนี้ก็เป็นกำโม่นงันสันเล้าเนอะ แล้วก็ดอกตี้เปิ้นว่า อันนั้นที่เปิ้นบ่ใค่ได้นั่นนะ หันแล้วบ่หันโตยเนี่ยก็คือว่าดอกเบี้ยนอกระบบ ดอกเบี้ยนอกระบบเนี่ย โอ้ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ไผบ่ใค่ปิ๋นหนี้ปิ๋นข้าแล้วเนาะ ศรัทธาเนาะ กันมันมีนะ เฮามี เฮาก็บ่ใค่ปิ๋นหนี้ปิ๋นข้า คนนี่จังหนี้กันเหมือนกันว่า แต่ว่ามันจ๋ำเป๋นเนาะ ศรัทธาเนาะ เวลาว่าจักหน้าบ่าเถิงหลังก็ต้องไปยืมของเปิ้น ยิ่งยุคนี้สมัยนี้ซ้ำฮ้าย ศรัทธา เข้าของเงินคำหายเข็มเนี่ย แล้วก็กินไปตึงมื้อตึงวัน เล่นกันไปตึงมื้อตึงวัน นะ ก็ต้องใจ๊เงินใจ๊ทองเนาะ แล้วก็อันใดก็ปู๊ดก็แปง ก็เวลาน้ำมันแปง เฮ็ดอย่างหมู่นั้นแปงหมด ศรัทธา เนี่ย มันเป๋นอย่างอั้นเนาะ บางทีก็คนเฮานี่ก็ไปหาเงินหาทองมา จักหน้าบ่าได้หลัง ก็บางทีก็ขายโคในบ้านในจองไปอีกก็มีนะ ขายตี้ขายหุ้นไปก็มี ก็เป๋นอย่างอี้ ก็ขอเป๋นกำลังใจ๋นะ อินดูนะ อินดู เพราะว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวนี่ ตุ๊ลุงก็ฮู้นะ ก็เพราะว่าตุ๊ลุงก็คนตุ๊กมาดูนะ ครอบครัวคนตุ๊กเหมือนกันนะ บ่ใจ้แต่ว่ามั่งมีนะ มันปออยู่ปอกินนะ ตึงมื้อตึงวันนะ บ่ได้ปิ๋นหนี้ก็ดีแล้วเนาะ ศรัทธาเนาะ โอ้ การปิ๋นหนี้นี่ กัน มีกินนะเปิ้นมาตวยเอานี่นะ เคียดเนอะ ศรัทธาเนอะ จะเคียดนะ มีเงินก็ยังมีหนี้ยังแควนนะเนาะ ก็มีเงินแต่มีหนี้ โอ้ หนักแก่เหมือนกันเนอะนะ ก็จะไปลืมเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วัสสานี่ก็เปิ้นจะปลดล็อก ก็ไปกินไปตาน ตักบาตรหยาดปกกัน ตานขันข้าวขันน้ำกัน ก็เดินหน้านี่แหละ เปิ้นจะเข้าวัสสากัน ไปฟังเทศน์ฟังธรรมนะ ก็สองเริง จ้างเจ็ดโห บัวปันกาบด้วยกะ ก่ำพร้างัวตอง สองเริงนะ ก่ำพร้าวัวทอง ที่วัดพระธาตุดอยน้อยนี่ ก็ตามมากึ๊ดใจนี่ ถ้าได้เทศน์สามตุ๋นนะกะเนาะ พระน้อยเข้ามาใหม่ก็บ่ใจ้ฮู้เริงนี่ มันก็เทศน์บ่ได้เตื่อ ก็มีตุ๊ลุงเขาเนี่ยนะ เทศน์ให้เปิ้นฟัง แล้วธรรมนี่ฮะ เปิ้นปูจาไปหมดแล้ว อบต.เคนไปหมดแล้ว ปิ๋นที่หมดแล้ว โธ่ ธรรมมันผูกซาวก็ได้เนาะ ลูกก็นี่ จบไหนก็ตึกหั้นอันนี้เนาะ ไปนอนวัดนอนวากันได้ดู ศรัทธา แล้วก็งานข่าวสารงานบุญก็มีนักนะ วันพูกนี่ก็จะได้ประกาศข่าวสารงานบุญโตยพูกเจ๊า แต่ว่าในวันนี้วันที่ 23 อะนะ 25 นี่ก็ใกล้ๆ นี่ก็ประกาศให้เปิ้นหน่อยเนาะ เพราะว่าเปิ้นอยู่โซนใต้ เปิ้นฟังอยู่ ที่วัดมงคลวรารามล่องเคอกวาวนี่ เปิ้นก็จะมีงาน เปิ้นเรียกว่างานสระสรง สรงน้ำ งานสรงน้ำรูปเหมือนรูปปั้นของครูบาอุ่นเมือง คุเณสโก ครูบาอุ่นเมืองนี่เปิ้นก็เส้งบุญไปหนุ่มนะ ตามที่ได้อ่านชีวประวัติเปิ้นนี่นะ เปิ้นก่อนเปิ้นไปประชุมเพลิงเผาธรรมดานี่กะ ที่ป่าเฮ่วบ้านห้วยปันจ๊อยนะ ป่าเฮ่วโหลงโด แล้วเปิ้นเผาแล้วเมื่อค่ำยามคืนมานี่ พวกหมู่บ่าวไปแอ่วมานะ ก๋ายมาหันปิ๋นอย่างธาตุเด้อกะ ศรัทธา มงมงมังมังนี่นะ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ ตุ๊ลุงก็ลืมไปแล้วนะ จากหั้นเขาก็ว่าผีหลอกเอ้ยกะ เปิ้นว่าเปิ้นปิ๋นพระธาตุ เปิ้นก็เก็บมาแล้ว เปิ้นก็มีการสระสรง สรงน้ำกู้ปี ครูบาอุ่นเมือง คุเณสโกนี่ อายุเปิ้นแค่ 30 ปีก็ได้นะ เปิ้นเส้งบุญไปเนี่ย ศรัทธา เปิ้นก็จะมีสรงน้ำพระธาตุ ในวันที่ 25 25 พูกฮือเนี่ยกะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ล่องเคอกวาวนี่นะ โอ้ย จะว่าปิ๋นหนึ่งกันแล้ว เปิ้นก็มีเมินแล้วนะ เมื่อก่อนนี่แข่งกองโหลงก้า มีซอ มีมวย มีหยังหมดอะนะ เดี๋ยวนี้ก็ไปตามยุคตามสมัยเนาะ ตุ๊ปี้นคร พร้อมด้วยตังคณะศรัทธาล่องเคอกวาว เปิ้นก็ปิ๋นกันดีนะ เปิ้นก็มีกินมีตาน มีสรงน้ำพระธาตุวันที่ 25 28 ก็มีจะหลายเนอะ ศรัทธาเนอะ 28 นี่ก็คือเป็นวันเดือน 9 ดับนะ เอิ้นไปตางปู้น ดอยสะเก็ด วัดของท่านพระครูชลธารพิทักษ์นะ เปิ้นก็จะมี วันที่ 28 เหมือนกันเนอะ 9 ดับนะ วัดหนองเงิกดู ท่านพระอาจารย์อนาลัย อนาลโยนะ เปิ้นก็จะมีวันนั้นเนาะ วันที่ 28 เดือนดับนะ ตามที่ฮู้มานะ ที่บ่ฮู้ก็มีจะหลายกะ วัดอันหนองเงิกก็โตชุมชนคนยองเดิมอนโด วัดปะหลง ปะหลงมงคล มูลชีพเขา โพสต์มาตังพี้ก็มีวัดป่าลานเนาะ ป่าลานนี่ก็เนี่ย ใกล้ๆ เนี่ยนะ ป่าลาน อำเภอดอยหล่อ เปิ้นอยู่ตำบลสองแคว อำเภอดอยหล่อ ท่านอาจารย์พระปลัดวัลลภ ฉันทสีโล อันนี้เปิ้นมีอีเก้เนอะ เปิ้นว่านะ มีอีเก้ มัน อยู่ที่ไหนก็มีแต่ซออะ ตุ๊ลุงนะ ปีนี้เอาลิเก เปิ้นเป็นไทยดู ท่านอาจารย์อมรนะ แล้วโพสต์มาตังพี้ดำโด ศรัทธา ตังบ้านวัดต้นผึ้งหนองล่องแถมเอ้ยเนาะ ป่าโหเสือแถมเอ้ยกะ อันนี้ก็พระองค์งานอย่างต้นผึ้งซ้ำนักเนอะ ศรัทธาเนอะ ชุมชนคนยองนะ เวลาว่าเปิ้นเอาธาตุออก ธาตุลงเนี่ยนะ คนเนี่ย โอ้ รอบวิหารเนี่ย จุว่าโหกับหางแต่จิกันละเนอะ เพราะว่าคนหลายอะนะ แห่ก๋อง แห่ก๋องอาราธนายังพระบรมสารีริกธาตุขึ้นหอสรงนะ ตุ๊ลุงก็ได้ไปช่วยตั้งแต่สมัยครูบาแดงแล้วนะดูนะ ตุ๊ลุงทองแดง ตัวเปิ้นปิ๋นตุ๊โหลง จนลงเลยมาท่านพระมหาธีรพันธ์ ท่านมหาเบลเฮานี่ เปิ้นก็จัดกู้ปี ปีนี้ก็จัดอยู่ มีซอด้วยนะ ศรัทธา จัดภายในเนอะ ไผอยู่ละแวกใกล้เคียงก็ไปนะ โอ้ ที่วัดต้นผึ้งนี่นะ มันจะเหมือนเปิ้นใน ศรัทธา ก่อนนี่ ยังเปิ้นรุ่งเริงก็มันก่อนมีโควิดนะ เปิ้นจะมีอันเทคนะ เปิ้นเอาล้อลาก เอารถลากกันนะ มีซุ้ม มีหยังนี่ พุทโธ เครื่องเสียงนี่ดังๆ เท่านั้นนะ พุทโธ เปิ้นมากันเป็นคณะ คณะ เป็นโหมด เป็นโหมดนะ โอ้ อย่างที่เครื่องเสียงดังๆ ฮ้องสดๆ เป็นดนตรีเลยนะ ดนตรีเคลื่อนที่ พุทโธ หมู่วัยรุ่นก็รำวงกันตั้งนั้นนี่ มายะ มายะกันนี่ โหมดไผ โหมดมัน โอ้ เป็นตาดี โหมดดีงาน มาสิ้นสุดกันที่หน้าวัด หน้าวัดเปิ้นก็กว้างเนาะ อันนี้ก็ไปกินไปตานกันเนอะ ศรัทธาเนอะ ใกล้ไหนก็ไปหั้น ศรัทธาไผ ศรัทธามันก็ไป เพราะเป็นการสืบต่อพระศาสนา วัฒนธรรม ประเพณีเฮา วัดเหล่ามณฑา นะ เปิ้นก็ตั๊กมาตังไลน์นะ ขอบคุณเนอะ ที่ตั๊กมาตังไลน์ แต่เจ๊าก็มีคุณแม่อมร ทาดอยขัง ก็ตั๊กมาว่าชัดเจนดี แม่ศรีทอน หนองบัว ไชยปราการ นี่ก็ชัดเจนดี ฟังพระบาทอุดม แม่สายทอง ห้วยกาน แม่สายทองก็อยู่ตัวแทนพี่น้องห้วยกาน ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแปง เจียงใหม่นะ แม่สวรักษ์ ไชยปราการ หรือว่านี่ก็แม่นางอวน ร้องกองเข้าเนอะ แม่ปคนเนอะ แม่ ปูคาเนอะ ปี้หนานนะ แล้วก็แม่ปราณี มณีจร แม่มาวขี้เหล็กเนี่ย เมืองฝาง เจ๊าได้แปดสาย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ ก็เปิ้นก็ฟังกันเนาะ ขอบคุณกู้เสียงกู้สาย ต่อไป นี่ก็ตุ๊ลุงก็จะลองเช็คคืนกำเนาะ เพราะว่าตอนแลงนี่ก็สายก็จะแบบปอกกึ่นสักเต้าใด แต่ว่าไผโทรแบบได้ตอนเมื่อเจ้า โทรได้ตอนเมื่อเจ้าก็มาเมื่อแลง อีนี่มันสายมันว่างดีเนาะ โอ้ สามเณรเอาหลักไหว้สาเนอะ ครับผม นิมนต์ ครับ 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 เจ้าปิกอันเจ้าเหรอ ครับ อันประมาณเตี้ยงเกิ่ง โอ้ นะครับ ตุ๊ลุงก็เต็งไป ก็บ่ายโมง พอดีครับ โอ้ วันนี้ก็เป็นม่วนเนาะ วัดใหม่เพิ่งเกิดขึ้นมา โอ้ มันนั่นกะ โอ้ ม่วนแน่ ม่วนแน่ เกินกะ อัน กะรุ่งเรือง ครับ โอ้ แต่กะคนก็หลายด้วยเนาะ อันพระเอาหลักเนาะ ครับ ก็ศรัทธาก็หลายกันเนาะ อนุโมทนากับญาติโยมเนอะ ที่ไปทำบุญกันวันนี้นะครับ ขอยกผลบุญนี้ อนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย โอ้ แต่ก็ ลานี่ก็ยุ่งจ้ะ กินแล้วก็ มันก็ถ้าจะมองเนาะ เอะอะโวยวายอ่ะ เป็นว่าจัดแล้ว ปังหลังมันเป็นอันนี้เนาะ เป็นอัน ลา อันนั้นอ่ะ เป็นลาไปกินแล้วไปโจรกัน นี่มาเป็นคนทั้งหลายก็ยังมากินเหล้าเดือดกันอยู่ มันบ่ใช่มีแต่ยุคนี้เนาะ มันมีแต่ยุคก่อนๆ มาแล้วนะครับ คุณลุงเนาะ แม่นนะ แต๊กะ แต๊กะ ครับผม โอ้ ครับ เป็นจะไดก็กำลังใจหลวงลุงนะ ครับ โอ้ ขอบคุณพระอาจารย์เน้นหลักหนักๆ เด้อ ครับ ได้มาสรุปธรรมโตย ครับ เจ้าก็ไม่ได้อู้กันดีสักกำ ศรัทธา พระอาจารย์เน้นหลักเปิ้นก็อยู่กับเจเจ หากันเจ้านะ ตุ๊ลุงก็เตียวไปเตียวมา ไม่ได้ตักตายดี เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง ฟังอยู่นะเจ้า แม่สมพัดล่ะ เจ้า โอ้ แม่สมพัด ชัดเจนดี เนาะ เจ้า ก็ตันดีเจ้า ชัดเจนดีเจ้า ก่อน เจ้า มาแตนเปิ้น แตนอาจารย์พระครูเปิ้นไปตางเมืองแป้เมืองน่าน เปิ้นจะไป 3 วันน่ะ เจ้า เป็นกำลังใจให้ตุ๊ลุงนะเจ้า ขอบคุณเด้อ ขอบคุณหล ายๆ เจ้า สาธุสาธุเจ้า สาธุ ก็แน่เหมือนกันนะ พวกตอนแลงนี่ก็จะขอเมตตาอาจารย์เน้นหลักเด้อ มา ครับ เข้ารายการนี่กะ ตุ๊ลุงมันมีหมู่เจ้าแล้วเหรอ เนาะ ตอนแลงยี่ก็คงจะได้ขอความเมตตาจากพระอาจารย์เน้นหลักเนาะ มาเข้ารายการ ครับ ตุ๊ลุง ครับ โอ้ ปอหลวงวินนะ ครับ ฟังชัดเจนเด้อ ฟังคืนไหนน่ะ ชัดเจนเลย ขึ้นนี่กะ ขึ้นต้อยซีนะกะ โอ้ ดีกะ ดีกะ ครับ มันเป็นมาข้างเนาะ มาข้าง เนาะ แม่นๆ ก็เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศพองอันเนาะ แต่ฝนตกพองอันเนาะ ที่มันดับไปกำนะ อ๋อ ครับ ครับ ดับไปกำ กำเดียวกันนะ อ๋อ กำเดียวกันนะ ฟังอยู่เนอะ ตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณปอหลวงวินนักๆ เด้อ โอ้ สันขีด ครับ อันนี้เพิ่นฟังตลอดเนอะ ฟังกูตุ้นกูอุงนะ ปอหลวงวินเนี่ย พุทโธ เจริญปอน ครับ ท่านเจ้า ขอกราบแทบเท้า ไหว้สา ไหว้สาธรรมท่านเจ้านะครับ ได้ติดตามอยู่ท่านเจ้า แล้วก็ได้ทราบข่าวว่า โอ้ ท่านเจ้าอาพาธ บุญฮักษาแล้วท่านเจ้า บุญ มันมอกขยึกนะครับ มอกอัน แม่น ธาตุแปรปรวน ท่านเจ้า สังขารแปรปรวนบ่ได้ ท่านเจ้ายังได้เป็นที่พึ่งที่อิงของคณะศรัทธา ได้ฟังน้ำฟังธรรมอยู่ครับ อ๋อ เป็นเล็กๆ น้อยๆ ท่านพระเจ้า อันท่านเจ้ายังมีบุญกุศลนะ ที่ได้เผยแผ่ธรรมะครับ นะ ก็เป็นห่วงว่า โอ้ ท่านเจ้าบ่เป็นหยังนักกว่า บุญฮักษาเนาะ อย่างท่านเจ้าก็บ่ได้พักได้ผ่อนตัวเองนะ ครับ แม่น ทำ แม่น เปิดกระตุ้น ทำเพื่อพระศาสนา ท่านเจ้า เป็นกำไรชีวิตอย่างหนึ่งครับ ท่านพระคุณเจ้า แม่น ทดแทน แม่น ชีวิตที่เราเกิดมา ท่านพระคุณเจ้า โอ้ หาทำได้ยากครับ ที่จะเอาประโยชน์ส่วนตัวนี่หื้อเป็นกับประโยชน์ส่วนรวม อาศัยร่างกายสังขารของเรานี่บำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม เป็นบุญเป็นกุศลนี่ครับ ท่านเจ้า โอ้ นักหนาประมาณบ่ได้ครับ ขอกราบไหว้สาในเมตตาธรรมท่านเจ้านะครับ ขอหื้อบุญค้ำบุญจูฮักษาท่านเจ้าอายุยืนยาว เจริญอายุวัฒนะนะครับ โอ้ กราบไหว้สา สาธุ โทษโทษโทษ ขอบคุณปอหนานเด้อ เปิ้นมา โอ้ ก็อันน่ะ คนอื่นเปิ้นก็ว่า โอ้ บุญตุ๊ลุงนักอยู่เด้อ ว่า บางพองเปิ้นเตียวบ่ได้เลยนะ ว่า เหมือนกับปอหนานว่าเนาะ ขอบคุณปอหนานสายันต์เด้อ ยางเนิ้งสารภี เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สาวหลัก แม่พันธุ์นะ เจ้า แม่พันธุ์ แม่พันธุ์ป่าบงเนาะ เจ้า ฟังอยู่เจ้าตุ๊ลุง ป่าบงเวง แต่ก็ เจ้าก่อน แม่น แม่นิ่ว แม่แหลง แม่อาย โทรบ่ตันเปิ้น ตุ๊ลุงโทรมาหลังไมค์หน่อย เจ้า แต่ว่าเจ้าก็ไปสรงน้ำพระธาตุวัดพระบาทอุดมแล้วเจ้า แต๊กะว่า แต๊กะ แต๊กะ แล้วไปเนาะ เจ้า แล้วละเจ้า โอ้ แต่กะ โอ้ ตุ๊ลุงก็มาค้ำอยู่ที่วัดพระธาตุดอยหล่อนี่กะ เปิ้นมีงานวานี้ คนก็หลาย ที่จริงท่านมหาป๊อปเปิ้นก็นิมนต์ถึงสองวันนะ ประเด็นธรรมเก้าเลย ขอความกรุณาโปรโมท ชัยพรแตน วันไม่ได้หัวเนาะ ตุ๊ลุงเขาจะได้มาฟังเนา อ๋อ วันเกิดหลวงพ่อบ่กะ อายุวัฒนมงคลไปกู้ปีอยู่แล้ว นี่นาปะเนาะ ฝากกันนะ เจ้า มา ถึงโวย กำลังวันเดือน เจ้า ปีวัน เจ้า เดือนวัน เจ้า ตุ๊ลุง สาธุ สาธุ กราบไหว้สาเจ้า แม่พันธุ์ป่าบง เจ้า ป่าบงเวง ขอบคุณหลายๆ เนอะ ป้าน้อยบุญปั๋นก็ยังมาเด้อ แล้วก็ป้อสมจิต เป็นกำลังใจ ป้อสมจิตตวยเนอะ ป้อจี เจ้า ตุ่นหนุน เจ้า เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อยู่ทางใดแม่ อันไม่ลงดีน้ำละเจ้า อ๋อ อัน ชัดเจน ท่านมหาเป็นจิตจ้ะ เปิ้นก็ไปงานนานแล้วกะ เปิ้นเป็นคน เปิ้นจะเข้ามานั่งรอด อีจะมาเอาสตางค์เต็มอีแม่เนี่ย เปิ้นปล่อยเปิ้นวาง เปิ้นจะไปอยู่กันเนอะแม่เนอะ อยู่หั้นน่ะกะ จ้ะ จ้ะ เปิ้นจะวาง เปิ้นจะไปหั้นเนาะ เปิ้นนั่นเปิ้นนักเดินแข้งทอง ไปหมดอ่ะ เตียวไปทั่ว เจ้าฮอม 200 ก่อน แล้วก็บอกเขาเปิ้นมาเอา ดีแล้ว ดีแล้ว เปิ้นจะไปอยู่เนาะ จ้า สาธุ สาธุ แม่ดวงดี น้ำลัด น้ำลัดจอมต้อง บ้านแม่ใจเขาเนาะ บ้านแม่ใจเขา โอ้ วาก็ปะตุ๊ปี้ผล ครูบาผลเนาะ เปิ้นก็มาเนาะ ที่วัดพระธาตุดอยหล่อ มันได้อู้กันดีนะเนาะ นะ ครูบาผล วัดวังผาง เปิ้นก็มา โอ้ ตางหล่ายปิงก็มีหลายกะ วัดป่ารกฟ้า วัดกู่แก้ว วัดหนองผาขาว วัดปากล้อง วัดวังกู่ วัดหัวห้วย ดูมาหมดอ่ะ มากันหลายกะ วัดเหล่ายาวใต้เนี่ย ดู ป่าครูบาอาจารย์มีเป็น 30 ปุ้นก้า ตะวาเนี่ยนะ ในตำบลเนี่ยก็สองเขตถึงสองตำบลเนาะ ก็มาถึง สองตำบล สองเขตเนี่ยนะ ตำบลเดียวกันมันมีสองเขต ครูบาอาจารย์ก็มากันนักกันหลายนะ อ้าว โทรเข้ามาแถม 089-955-6506 วัดแต่ละวัดเปิ้นก็มีกึ๊ดมีสร้างกันเนาะ อย่างวัดพระธาตุดอยหล่อนี่เปิ้นก็บูรณะโฮงสมัยครูบาดำแล้วนะ ครูบาดำแป๋งแล้วก็ครูบาแดงมาอยู่ เดี๋ยวนี้ครูบาจิต ครูบาแอ ก็ก้านกุ่งรุ่งเรืองดี เปิ้นก็ตาสีตาฮักตาหาง มันจะซุดโด แต่ว่ามันซุดเบื้องซ้ายเบื้องขวานั้นอยู่บ่ได้ แต่อันนี้มันทรงตัวอยู่ได้ เปลี่ยนดินมุงหลังคาเหีย เปลี่ยนไม้เปลี่ยนกอน มันก็ดีมาเนี่ย ศรัทธาเนาะ เดี๋ยวกันเนอะ เจริญปอน เจริญปอน ลูกเจ้า แม่อยู่ไหน อยู่อันละสองเจ้า ฮะ อยู่ละสอง แม่อยู่อำเภอหยังแม่ อยู่ตรงอันห้วยเนี่ยกับเขาแดงน่ะ อยู่ บ้าน บ่เคยนะ บ่เคยมันโทรมาสักคำเถื่อนะ แม่มาใหม่ แม่หยัง มาใหม่ แม่จื่อหยังก่อ แม่จื่อหยังก่อ บัวนำ แม่บัวนำเจ้า โอ้ แม่บัวนำแล้วนะ เจ้า อยู่บ้านตองนี่เจ้า อยู่บ้านตองเนี่ย เจ้า บ้านตองสันกำแพงเจ้า บ้าน ตองสันกำแพงนู้นแต๊ เด้อ เจ้า โทรมาสายแหลก ยินดีนะแม่เด้อ เจ้า โอ้ มาสายแหลก โอ้ ดีละ ดีละ โอ้ ได้สายแหลกในวันนี้นะ แม่บัวนำ เจริญปอน เจริญปอน ไหว้สาเจ้า เจริญปอน แม่อยู่ไหน แม่มะลิวันเจ้า อ๋อ แม่มะลิวันเนาะ บ้านค่ายกะ บ้านค่ายเจ้า บ้านค่าย บ้านนากะ นาเมือง นาเมือง ยะถาธง นาเมือง ยะถาธง มะลิวัน เจ้า นี่ก็ อัน นามสกุล แต่ว่าบ่ได้ไปอัน วัดพระครูจิตราสักคำ ไปปี หยัง วัดอันที่อันบ้านตำบลแม่นาวางนี่เปิ้นมีวัดเด่นชัยเจ้า เปิ้นสรงน้ำพระธาตุ คนหลายแม่ ก็หลายอยู่เจ้า มันบัดเดียวมันวัด อันพระธาตุมันนักเนาะ ไม่ใช่เหมือนแต่ก่อน แม่นน่ะ แม่นน่ะ มันมีให้ เจ้า คู่บ้าน คู่จอง คู่วัด คู่วัด แม่นน่ะ แต่คนก็หลายนะ เพราะว่ามันตุดมาละ 2 ปี 3 ปีแล้วนะ คนก็เลยหลาย คนก็หลาย โฮงตานก็นักอะ เพิ่นก็หุมตาน โฮงตานเนี่ยเนอะ เจ้า มีไปโฮงตานขนมครกพุ่นนี่ โฮงตาน ซาลาเปา ตอนนี้ก็มีอะ เจ้า ก็เปิ้นก็มีความสุขกับการตานน่ะเนาะ เจ้า ขนมเส้นกะก๋วยเตี๋ยวกะ อย่างเราขนม วันนั้นก็ไปอันพระธาตุสบฝางเจ้า ตุ๊ลุงเคยมาบ่เจ้า ได้ยินก็จื่อนะ ไม่ได้ไปสักกำเตื้อน่ะ อ๋อ บ่าเดี๋ยวนี้ถูกลืมไปละ บ่ค่อยมีคนละ บ่ค่อยมีคนไปแอ่วละ แต่ก่อนนี่พระธาตุสบฝางนี่ดังเหลือเกินเนาะ ได้ยินจื่อนะ ตุ๊ลุงก็ไม่ได้ไปสักเตื้อ แล้วบ่าเดี๋ยวนี้อันวัดมันนักอะ แต่ แต่พระธาตุเนี่ย พระธาตุใหม่เนี่ยสร้างห้างต่ำก็มีอ่ะ ห้างต่ำเนาะ เจ้า ก็วัดห้างต่ำที่อันติดกันไปนี่นะเจ้า วัดบ้านเด่นเนี่ย ห้องห้าเนี่ย ไม่มีกันหมดแบบเดียว บ้านหนองบัวงามเนี่ย บ้านคายนอกคายในเนี่ย ก็ดีละ ส่งเสริมการทำบุญเนาะแม่เนาะ เปิ้นมีก็โตมีไป ส่งเสริมการทำบุญ ขอบคุณแม่มะลิวัลย์หลายๆเด้อ เจ้า พี่น้องบ้านคายนะ เจ้า เอิ้นไปดังหน้าเมืองเด้อ หน้าเมือง หน้าเมืองน้อย 089 955 6506 ความจริงพี่น้องตางเมืองฝางแม่อายนี่หลายนะ ไชยปราการ เปิ้นอยู่กุนตี้กุนตางอะ บ้านขี้แม่ขานี่มีหมดอะนะ เปิ้นเสนอโตมนะ แต่ฮู้จักอยู่นะ มีแถวหนองยาวไอ้กะ หนองยาว ไปตางปุ้นน่ะ พี่น้องบ้านเฮาตักไข่เดโมนะตุ๊นะ เข้าไปตางปางป้อย ปางควายปุ้นน่ะ คุนยองตักไข่เดโมไหนน่ะ เปิ้นไปหา เปิ้นไปตั้งหลักปักฐานกันอยู่ตางปุ้นน่ะ ตางเมืองฝาง ตางนักแต๊ๆก็สันต้นหมื้อ ตางบ้านคาย ตางพดไป ตางห้างต่ำเนี่ยนะ โธ่ สายปี้สายน้องแต๊ ๆ เปิ้นไปเป็นดีมีกินกันหมดกะ เจริญปอน ไหว้สาจ่าตรง แม่จัน แม่จันเลื่อนสายมาละ ปิ๊กอัน โอ้โห ปิ๊กคำเหมือนจ้ำใช่ปิ๊กเหรอ อันนี้ร่างกับบ่ายโมงไปนี่ บ่ายโมงไปเหมือนกันเฮ้ย ตอนนี้ก็อันน่ะ คนหลายเนาะ โอ้ หมดดี สถานที่ก็มันเจ็ดไกลถนนนะ โอ้ เข้าไปหน่อยนึง โตเตกะ โพโตมาชิมะเตกะ ดินนี่ดำริ้วนะ ปลูกก็ โอ้ ปลูกก็งามเนอะเนาะ ดินมันงาม ดินก็เหมาะ กว้างก็กว้าง เอา โอ้ เย็นชุยๆอยู่นะ น้ำก็มีใกล้ด้วยอะแม่จัน เป็นน้ำเหมืองอะ เป็นแป้งขายหน่อย เออนะ แม่นน่ะ เป็นน้ำเหมืองเนี่ย น้ำพลังอย่างนี้นะ ก่อน เมื่อคืนน่ะนอนฟังเหมือนเฮานอนอยู่ห้างนาเลย พอเขียดฮ้องงอนแงนก็แงน มันเป็นธรรมชาติเด้อ น้ำเต้ามันก็ปากันมา เออ มันถึงน้ำเต้าหั่นเหรอ โอ้ ธรรมชาติแต๊ ๆ เข้าไปถึงวัดป่าตั้งเจริญนี่ปอๆ กันเนาะ ลูกขนุนใหญ่เข้าไปนะ เออ ปอๆ กันเนอะ ปอๆ กัน เออ โอ้ สุดก็ได้แล้วเนอะ มุ้งอะ เออ มุ้งอะ แต่กางอะ กลัวมันเก่าแล้วมันกางเลย เดี๋ยวเปิ้น มัน เอาไว้พอ มันขี้ฝุ่นมันน่ะ กลัวมันเกาะอีกอะเนาะ สบาย อันนี้ยังกระดอนนอกเอาออกมากาง นั่นนอนในก็เอาเข้าไป โอ้ กางนั่น น่ะ แม่นเนาะ ดี แม่นเนาะ เพราะมันดีกะ ถ้าครูเปิ้นไป ปูนน่ะ เปิ้นแตนนะกะ เปิ้นไปตางเมืองแป้เมืองน่าน แต่ไป 3 วันนะ ลุงแตนไปเลยอะ เออ ไปมื้อแลงนี่ละนะ ไปมื้อแลงนี่ เปิ้นมาฮับกะฮะ ครูบาศรีหมื่นก็ฝากไว้เนี่ย ได้แต่ไปฮอมเปิ้น เปิ้นมาปาไปวะ เอาเรือขึ้นมาเนี่ย เปิ้นมา เปิ้นปอเลิกลากันแล้ว นี่นะ เนาะ เปิ้นเลิกลากันแล้วเหรอ จ้ะ ของกิน ของพวกอาหารเพลก็เต็มโต๊ะยาวนะ พุทโธ เต็มโต๊ะ แม่ นั่น แต่เอาวันต้มหน่อกับต้ม ก็ต้ม ปอกอ่ะเนาะ หน่อ ไม่ได้ปู ดีอะ จะหลายอย่างนะ เปิ้นเลย โอ้ หลายอย่างเนอะ โธ่ หนักอะ มันทุเรียนมาแล้ว เออ ทุเรียนอะ ตุงเอากับข้าว ได้มาโยงนะ เอากับข้าว ครับ ชัดเจนนี่เนอะ ตุง ขอบคุณแม่จันหลายๆ เนอะ ไหว้สา ธุ สาธุ สาธุ เอาแถมสายนะ ขอบคุณแม่จันเนอะ แถมสาย เจริญปอน เจริญปอน อ๋อ เจริญปอน อ๋อ สวัสดี อยู่ไหน ลุง บ่สบายหายแล้ว คะ หายแล้ว หายแล้ว เออ สบายแล้วเอ้ย ไปจ่วยงานมาหลายวันแล้วเนี่ย ได้ยินข่าวบ่สบาย เออ ให้ดีนะ อยู่ไหน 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 พี่นาย บ่ออก อยู่เมืองฝางน่ะ แม่สูนน่ะ อ๋อ อยู่เมืองฝางเนาะ เมืองฝางเนาะ แม่สูน อยู่แม่สูน ฟังตึงวันน่ะ ดีกะ ดีกะ พุกก็มาอยู่ ฟังตุ๊ลุงตึงวัน ตึงวัน แล้วก็อันโทรก็บ่ตันซะเจอ เต็มแล้วเหรอ อันพุกเจ้าก็มาอยู่ พุกตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็นสามเณรเอาหลักเอกอะ แล้วก็เปลี่ยนเปิ้นอะกะ เปิ้นมาพร้อม ฟังตึงวันเอาม่วนนี่ร้อง ม่วน ม่วนแต่ได้ยินยองเลยนะ อันยองเนี่ย ป้ออยู่นั้นไหนก่อนอะ อยู่บ้านไหน อันอยู่เมื่อก่อนก็อยู่อันห้วยยาบห้วยไซพุ้นน่ะ อ๋อ ห้วยยาบห้วยไซตางปู้นกะเนาะ บ้านธิเนาะ อ๋อ บ้านธิอันแล ตุ๊ลุงวังน่ะ กะเป็นลูกศิษย์ตุ๊ลุงวังเนาะ อ๋อ เป็นลูกศิษย์ตุ๊ลุงวัง ครูบาวังโด เมื่อก่อนก็เคยอยู่นอนแถวอันวัดป่าสักบ้านโบ แล้วมันนอนหมู่เดียวกัน นอนแฮมเป็นวันสองวันก็ปิ๊กเนี่ยครับ อ๋อ เป็นว่าอยู่เมืองฝางแม่สูนเนี่ยเนาะ ครับ ครับ ป้อหนานหยังก่อ ป้อหนานหยัง จื้อป้อหนาน ฮะ ป้อหนานหยังก่อ ป้อน้อยทับ โอ้ ป้อน้อยทับเนอะ น้อยทับ วงคม ฮะ วงพรหมอะ ครับ โอ้ วงพรหม วงคม วงคมไหมเนาะ วงคม ครับ ครับ มันโทรหากันเหมือนกันเด้อ คนยองเหมือนกันน่ะ ป้อน้อย ของอันนั้น บัดซั้นเขานี่เขา เต็มแล้ว เต็มแล้ว อาจจะ เขา แต่เอาอันนี้ก็ได้ เปิด เต็มแล้ว อัน ท่านฟังเขาใจดียุ่งว่าจ้ะ คนยองเหมือนกันเหรอ คนยองแล้วเนาะ เอาเคยอู้ลาวใส่เขาอะ ว่าเจ็บแอว ว่าแล้วตุ๊ลุงก็อู้ยอง อู้ลาวก็บ่ใช่ใคร่แกว่นนะ ก็เดี๋ยวก็เจ็บแอว เดี๋ยวก็ปาเล็ดอะ นั่นเนาะ มันบ่ใคร่แกว่น เดี๋ยวก็ลัน ไปเจอแล้วจ้ะ เปิ้นเจ็บภาษาเฮาเนาะ อันนั้น ไปบ้านศพบ้านซากบ้านละปูดว่าเฮาก็ยองควางหื้ออัน ปากซอยเฮา เป็นลาวแท้กะเป็นยองแท้กะ เป็นยองเลยกะ เขาต้องว่าเอาสลินดีทั้งหมด นั่นกะ เอา ขอบคุณป้อน้อยเนอะ เวลา ครับ ลงจบ ครับ พอดี ครับ นะ โอ้ ดีใจ วันหน้าเฮาว่าใหม่เนาะ ดีแล้ว ยินดีต้อนรับเนอะ โอ้ สุขสบาย สาธุ หายเจ็บหายป่วยเนอะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนาะ ครับ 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 ป้อน้อยทับเนอ วงค์คม ไปอยู่เมืองฝาง ก่อนนี่อยู่ตังบ้านธิเนี่ยนะ ห้วยยาบ ห้วยไซ โอ้ เป็นลูกศิษย์ ก็ขอบคุณเนอะ กู้เสงกู้สาย วันนี้ได้สายใหม่มาสองสายเนอะ ก็ขอบคุณสามเณรเอารักปัญโยนานเนอ วันพุธก็ขอนิมนต์นะ เปิ้นได้ออกรายการตอนเวลาเดียวกันเนี่ยนะ ศรัทธาเนาะ เพราะว่าตุ๊ลุงออกมื้อเจ๊าแล้วเนาะ อาจารย์พระครูเปิ้นนิมนต์ตุ๊ลุงสอง เอาถึงสองแล้วตุ๊ลุงเด้อนะ ตุ๊ลุงก็จะแบ่งหื้อพระอาจารย์เน้นหลักผูกหื้อ บ่าย 3 นะ เปิ้นก็ฮับฮู้ละ เปิ้นฟังหั้นละ แต่ตุ๊ลุงมันมีมื้อเจ๊าแล้วนะ แม่สมผัส แม่ย่อยสันทราย ป้อหลวงวินสันขี้เหล็ก มาเวงป่าเป้าเนอะ ป้อหนานสายัณห์ ยางเนิ้งสารภี โอ้ย ขอบคุณป้อหนานเนอะ เนี่ย คนเฮามันบุญหนักบุญหลายนะ เปิ้นว่าตุ๊ลุงยังบุญหนักอยู่กะ ปุโธ คนนั้นอยู่ใกล้บ้านผมนะ เตียวบ่ได้เลยว่ะ แข้งขาอ่อนเนี่ยนะ โธ่ ตุ๊ลุงก็ปุโธ ยามมาป่วยนะ ก็ลุกบ่ได้นะ ปุโธ อบต.ก็หันมาหลายรายแล้วนะ ฉีดยาเข็ม 3 นี่นะ ปุโธ เฮาซ้ำใจบ่ดี อีตัวนั้นก็ลุกบ่ได้ เอา ปุโธ เฮาก็ตกใจหายมา แต่บุญหนักบุญหลายเนี่ย คืนเดียวได้ไปเติมน้ำเกลือสองกระปุก ดีดพื้นๆ เนอะ เตียวไปห้องน้ำได้เลยนะ แต่จะไปประมาทเนอะนะ ตุ๊ลุงก็บ่ประมาทก็ว่า ขอบคุณป้อหนานสายัณห์ ยางเนิ้งสารภี แล้วก็แม่พันธุ์ป่าบงเนอะ ฝาง เวงเนอะ แม่พันธุ์เนอะ แม่ดวงดีน้ำลัดเนอะ จอมตอง แม่บัวนำ เปิ้นว่าน้ำตองสันกำแปง โทรมาครั้งแรก ขอบคุณนะแม่นำเนอะ โทรมาแถม พยายาม ป้อน้อยทับ เปิ้นยังโทรติดเนี่ย แล้วก็แม่มะลิวันเนอะ พิเคราะห์งาน อันนี้อยู่บ้านค่ายเนอะ แล้วก็แม่จันเรือนใส เจ๊าก็ปะกัน ขอบคุณหลายๆ แล้วป้อน้อยทับเนอะ เปิ้นอยู่ปุ้นแม่สูน วงค์คม เปิ้นก็โทรมาหื้อกำลังใจ ขอบคุณกู้เสงกู้สายเนอะ ตุ๊ลุงก็หมดเวลาพอดี พูกเจ๊าตี 3 ฟังกันใหม่เนอะ นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อน ก็ขอหื้อศรัทธาทั้งหลายอยู่ดีมีสุขเหมือนกันกู้ก่อกู้คนเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง